အဂေါ မင်္ဂလာႏဒျာႏဩ။ နမ ဟန်ႏသနီꩻ ထွာဒျာႏ နီသွဉ်းသီး နီခေတ် Production Team အစဲ အဖျော်လင် သထုံပေႏသီသင် ယိုနဝ်ꩻ ထွာဒိုင် ဟော်ချနဝ်ꩻကိုꩻ တအိုင်ဒျာႏ နီသွဉ်းသီး အနုပညာႏ ဖဲ့ꩻစွုမ်ႏ အနုပညာႏသား တဖြာꩻ ကထွာဒျာႏ နီသွဉ်းသီး လကစွဲ အရွစ်ယမ် အတဲမ်းယမ် ဝေးတန် ခွန်စောင်းဝဲင်းလမ်း နေနော်စနေဩ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏ။ မင်္ဂလာႏဒျာႏ။ လမ်းဒဲ တမွေးတဝ်းသူနော်၊ တနဲ လမ်းငါ စင်ငူးစလာ။ မွေး မွေး၊ လမ်းငါ။ အလာထဲင်ဘိတဲ့ နီမနဲ တဟန်ပေါင်းဖရန်လဲန်တဲ့ ခုတ်စွာပေး ကပြောတဲ့ အဝ်ႏဒါႏ ငီးဝင်ꩻ၊ အမိဉ်ꩻ ပလန်တဲ့ ပလန်နန်ရဲဝင်ꩻ ပလန်ခန့်တဲ့ ယောက်စောင်းဝဲင်း တော့ဒါ လက်သမား မိဉ်ꩻ စောင်းဝဲင်း ပြန်ကြရန်။ အနံၤပင်နံၤမမုဲင်ꩻတတဲ့ သွက်ခွာပုံ ဖျော်လင်တဲ့ စရီးဒျာႏသုနော်၊ လူစကားတဲ့ အွန်ဟူရီးဒျာႏ အန်တမ်ဗာႏ ထထီးကဲဩ။ ကျန်ဘီငိုတသီ ဟိုဘွေဟော ကျန်တခိုးကလာ ကျန်နင်းထီးပေချင်နော်။ နီမကြားပေဒျာႏ။ မွေး၊ အလိုဒိုရီး မုဲင်ꩻတဒိုရီးလာဒဲနော်။ နမ မင်္ဂလာႏဒျာႏ ဝေးတန်။ ဩ မင်္ဂလာႏဒျာႏ သရောင်းခင်။ မွေး၊ နမ ဟန်ႏသနီꩻ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီး ဖျော်လင်ထေ့ဗာႏ နီသွဉ်းသီး ဝေးတန် ခွန်စောင်းဝဲင်းထဲ ကရိုနဝ်ꩻတ ပိူင်ဝွေꩻတွမ်ႏ နီသွဉ်းသီး နီခေတ် Production Team နစဲနော်၊ နီခေတ်အစဲ ယိုနဝ်ꩻ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ မနဲပင် ထိုးအနုပညာႏတဲ့ မွေးမွေး အနဝ်ꩻတ ပိုဒီသကိုꩻနဝ်ꩻ အဖဲ့ꩻပုင်ႏစွုမ်ႏ နစဲနော်၊ ဖဲ့ꩻနီ ကပေါ်ပျိုးနီနဝ်ꩻတ နီသွဉ်းသီးနဝ်ꩻ အဝ်ႏရဲတသၢလွေꩻ စငါရဲတသၢစ က လုမ်ဒျာႏနဝ်ꩻတဲ့ ပပါတ ယိုနဝ်ꩻ ပရိသတ်သီး ကွီကောခဲက အလတ ပိူင်ဝွေꩻတွမ်ႏ အနုပညာႏ မိဉ်ꩻတန် အနုပညာႏသားဖုံႏနဝ်ꩻ မင်းခွဲငါ လဲင်လောင်း နစဲနော်။ ပိူင်ဝွေꩻတွမ်ႏနီနဝ်ꩻတ ဟန်ႏသနီꩻယိုတဲ့ နီသွဉ်းသီး ဖျော်လင်ထေ့ဗာႏ နီသွဉ်းသီး ဝေးတန် စောင်းဝဲင်းထဲနဝ်ꩻမ ပိူင်ဝွေꩻတွမ်ႏ ဝေးတန် စောင်းဝဲင်း ကအဝ်ႏရဲတသၢလွဉ်ဗာႏလဲန် အနုပညာႏဖုံႏ ဇာတ်သဘင်တဲ့နဝ်ꩻ ရှိုးတဲ့နဝ်ꩻ ပိူင်ဝွေꩻ ကတွဲဒဲ ဗီဒီယို ဇာတ်တွဲဖုံႏတဲ့နဝ်ꩻ အခရာႏပီနဝ်ꩻမဲ ခရဲန့ စံ ပရိသတ်အလောင်း တွမ်ႏယံ ကခွဲကျုံဗာႏဖို ဗာႏကရိုဒါႏ ဟဲ့တမုဲင်ꩻ၊ အတယို ပင်ဝွေꩻ ကပါဒါႏ ဟဲ့ဗာႏတမုဲင်ꩻစံနော်။ တနဲ တထန်းတဝ်း တထွာစံ ဝွေꩻနဝ်ꩻစဲနော်၊ စံတင်စနဝ်ꩻဖုံႏ လောလောတခရံာ်ခရံာ်ဒဲနဝ်ꩻမဲ ခရဲန့ ပေပို ပရိသတ်စနဝ်ꩻမ။ ဩ သီငါရီသမ်အာ စခွေကတူခံစံ တပါဟောတရုံယိုနော်။ အနံၤမမုဲင်ꩻတတဲ့ ဟွန်ထွာဗာႏ ယိုစံတဲ့ ကဲကျူတန်းဒဲန့။ မွေးဩ။ နဗာႏစံစံန ဖုပေသီး ကစံရန်းပေ ယိုစံတဲ့ ဝေးဖြားစောင်းဝဲင်းတဲ့ အထီးဗာႏ လဲင်လောင်းန့ အရဲတသၢလွေꩻတွမ်ႏ ဖုပေအောင်ခင်သီးဟော။ မွေး။ ကျန်ရရက်သီးဖုံႏ က့ဗာႏန့။ မွေး။ ဝွေꩻသီးဖုံႏနမန့၊ မွေးနဝ်ꩻတဲ့ အထီးဗာႏန့၊ ဩ ယိုပင်နဝ်ꩻတဲ့ မွေးမွေး တပေတဲ့ အရဲတသၢဖေယို စံတဲ့ စရီးဒျာႏသုနော်။ ပိူင်နံၤမနဲတဲ့ တစူပ်သုတစူပ် တစူပ်သုတစူပ် ဗာႏကလိုသုန့နော်။ အိုကေ ကံၢ်စါယို ရဲတသၢနုံသုတဲ့ ကလၢစါပီနာ ရဲတသၢပီယံတဲ့ စရီးငါစံနဝ်ꩻစဲန့။ နဗာႏစံစံန ဝေးဖြားစောင်းဝဲင်းနဝ်ꩻတဲ့ အနုပညာႏနဝ်ꩻတဲ့ စက်အပီတွင်တဲ့ တနဲ အနုပညာႏပုင်ႏစွုမ်ႏစံနော်၊ ဝါသနာ အောင်မြင်တဲ့နော် အောင်မြင်တဲ့နော်၊ ဝွေꩻအခေတ် ဝွေꩻအခေတ် ဝွေꩻအလၢက ဝွေꩻအလၢကတဲ့ အရဲတသၢလွေꩻ စံနဝ်ꩻစဲနော်။ တထူင်တိုတဲ့ တနေင်ႏနံၤနေင်ႏပေ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ နဗာႏစံစံနဝ်ꩻတ မင်းထွန်းနဲ့ ဇာတ်သဘင်ပီနဝ်ꩻတဲ့ တလွေꩻပတရုံမရန်းစံနော်၊ ဇာတ်သဘင်တဲ့ တရဲတသၢဗာႏဗာႏတရုံ တတဲ့ အနုပညာႏဖဲ့ꩻပီနဝ်ꩻတဲ့ မင်းထွန်းနဲ့ခေတ် အလၢကတဲ့ မီးမီးနဲ လိုပေ ယိုခါꩻနဝ်ꩻတ ပူလီ ယိုခါꩻပီနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမဲလီနာဘင်ခေတ် အစူပ်စံအစူပ်စံနော်။ မွေးဩ။ စောင်းဝဲင်းသီး အပီတွင်ပီတဲ့ စံညမ စောင်းဝဲင်းသီးနဝ်ꩻ အခေတ်ပေပုံအောင်စံနော်။ ယိုခါꩻပီနဝ်ꩻတဲ့ စက်တဲ့ သမ်တန်လဲန် ရဲတသၢမူဖုံႏတဲ့ အကွာ စံစံ အတဲမ်းဖဲ့ꩻ အရွစ်ဖဲ့ꩻ အဖဲ့ꩻပုင်ႏစွုမ်ႏစံနဝ်ꩻတဲ့ အကွာလွဉ်။ မွေးဩ။ မင်းထွန်းနဲ့ လိုသီး အင်္ဂါနဝ်ꩻတဲ့ တနဲမဲ ကျူထုခန်းထုလွဉ်စံနော်။ ထိုင်ထိုင်နဲ့ အနုပညာႏဖဲ့ꩻတဲ့ ထယူဖုံႏယို အကွာလွဉ်ထိုင်စံနော်၊ တရဲတသၢမူဖဲ့ꩻ ကျင်းလာတဲ့ ပုံချေလွဉ်စံနော်။ မွေးဩ၊ မွေးဩ။ ဟဲ့တမုဲင်ꩻနော် နီသွဉ်းသီး ဝေးတန် စောင်းဝဲင်း ကနွို့စစ အနုပညာႏနဝ်ꩻ နွို့တွမ်ႏ အခန်းမုဲင်ꩻတန့ၣ်၊ ဇာတ်န့ၣ် ရှိုး နွို့စစ အနုပညာႏနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ မင်းနလၢ ပင်းလဲင်န တွဲဖက် ပင်းသရာႏမုၣ်ဟိန်းတန့ၣ်။ မွေးသွူ။ နွို့စစ အနုပညာႏနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻစစ လွေꩻလွဉ်စစတဲ့ လွေꩻလွဉ်စစ ဇာတ်စံနော်။ မွေးသွူ။ အနုပညာႏ အပေါ်ပျိုးဗာႏ တဲ့တဲ့ အရွေးအခိုးန ဇာတ်ကိုꩻ။ မွေး။ လွေꩻစစန တဲ့တဲ့ လွေꩻခဲင်ငေါ။ မွေးသွူ၊ မွေးသွူ။ လွေꩻရွစ်တဲဩ ပေဝင်ꩻသူ တ့ၢ်ဆိကန္ဒာကိုꩻ ပေချေချေ ပေတဲ မဒါတဒါ ပေနစ့ၣ်နော်။ လက်ကစွယ်ꩻနဝ်ꩻ မွေးတဒိန်ႏနဝ်ꩻ လက်ကစွယ်ꩻ လ မွေးတဒိန်ႏ မွေးသွူ။ မွေးသွူ မွေးသွူ။ ပါတဒိန်ႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဆဲးပေႏနဝ်ꩻတဲ့ မောင်ဟိန်းပေႏနဝ်ꩻ အရွတ်ပေႏဒုင်ထွူတဲ့ အဒုင်သားပေႏ သမ်ယပ်ခါꩻအဝ်ႏ။ ပေႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာနေး ဒွိုက်ဘန်ကစွန်နဝ်ꩻ ဖြတ်လမ်းစိနောဝ်ꩻ၊ အမွိုင်နေး အဒါတကွာတကွီတင် ပေႏနဝ်ꩻ အာႏ နမ်းဒုင်ကိုတင်မလွဲ ဆန်ပျီဗာႏ။ ပေႏတဲ့တင် အခေႏခံႏ ပေႏနဝ်ꩻတဲ့ ထွာနေး ဆရာႏမောင်ဟိန်းပေႏစိနောဝ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻပေႏထွူတဲ့ ဆဲးဆဲးပေႏနဝ်ꩻတဲ့ သက်အရွယ်ႏပိုင်ꩻစိနောဝ်ꩻ၊ နီကလွေꩻလွဉ် ကဇာတ်တွင်း မဉ်ႏနဝ်ꩻ ခိုဗန်းပေႏ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ သက်အရွယ်ႏ ထိုင်ပေါင်တန် ပေႏတဲ့ ဇာတ်ကိုနဝ်ꩻ အင်္ဂါႏလိုႏအပ်ခါꩻနဝ်ꩻ ပြဇာတ်မင်းသားပေႏစိနောဝ်ꩻ။ တရေꩻတန တရေꩻတတနနဝ်ꩻတဲ့ ဇာတ်အင်္ဂါႏပေႏနေး အဓိကအဒိုအဖြောင်တနုနေး။ အခိန်ႏနဝ်ꩻတဲ့ တရေꩻတန ခိန်ႏနဝ်ꩻ ခိန်ႏနဝ်ꩻ လဖြောင်လလာတဒု။ အခိန်ႏနဝ်ꩻပေႏနဝ်ꩻတဲ့ မောင်ဟိန်းနဝ်ꩻ နီဇာတ်ယိုနဝ်ꩻ အလိုႏငါႏ ပြဇာတ်မင်းသားပေႏယိုနဝ်ꩻ ခွေတဲ့ အဒုင်သားဒျာႏတန ယဝ်ဝဲ မထွာနေး နာꩻပုင်ႏပတ်တတဲ့ ယွင်ဆန်တလိုႏတဝ်းတဲ့ အဓိကအဒို တဒိုမဉ်ႏဒျာႏမာꩻ နီဇာတ်လမ်းတဗာႏနဝ်ꩻ အရသာႏအီပိုစိနောဝ်ꩻ။ တွိုႏနဝ်ꩻတဲ့ ကျာမာꩻတဝ်းတဲ့ ဝါႏသနာႏတနာတနာတဲ့ ကျိုꩻစာꩻဖေႏ အောင်ႏတအောင်ႏမျင်ႏဒျာႏ ကျုမာꩻဗာႏစိနောဝ်ꩻ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻ ဆဲးပေႏနဝ်ꩻတဲ့ သꩻဒျာႏ အပါႏရမီႏမာꩻထွာလမွိုင် ပါဒိုကစွန် ခွန်ပူတူတူးလေးတနနေး ဝွေꩻနမဉ်ႏ ဇာတိတအောင်ဖေႏဒျာႏ ပေါင်ꩻလဲင်ႏလွေꩻပွယ်ꩻ ပေႏတဲ့ စင်ပွယ်ꩻ ပေါင်ꩻတရဲပေႏနဝ်ꩻ ဝါႏသနာႏကျိုင် လိုꩻသျင်ꩻဒိုသပျက်စိနောဝ်ꩻ။ တွိုႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖြားစုဒီသီး၊ ဒီဆေးသီး၊ နွေဒီသီးနဝ်ꩻ ထွားနီ ခွေအကျိုး ထွားလဝွေꩻသီး ထီႏလဝွေꩻသီး ပေႏတဲ့ သꩻဝင်စာꩻ ဝါႏသနာႏလခန်ႏနီနဝ်ꩻစိနေး။ ထိုင်ဝါႏသနာႏလခန်ႏနီနဝ်ꩻတဲ့ ရီခန်စပ် ထွာပေါင်ꩻစပ် ပေါင်ꩻပေါင်ꩻတဲ့ အလာဒျာႏ ပတွိုႏဒျာႏနဝ်ꩻ ပါထွားနီ ပါလွေꩻကျိုင် သားအီလေးကျိုင် ပြဇာတ်ထွူ ပေႏနဝ်ꩻတဲ့ မဒါတဒါတတွဲလချာ ဖြားစုဒီသီး၊ နွေဒီသီး၊ ဒီဆေးသီး ဒျာႏချာနဝ်ꩻ မဲက်ကားနာကား ကတွိုႏဟိုန်မာꩻတဲ့ နီပေႏနဝ်ꩻ သꩻပေႏနဝ်ꩻတဲ့ ဝေဖျားကျောင်ꩻဝေင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခမ်းထူနီမာꩻစိနောဝ်ꩻ။ ခမ်းထူနီမာꩻတနေး ဖြားစုဒီသီး ပေါင်ꩻနွေဒီသီး ဒီဆေးသီးနဝ်ꩻတဲ့ ဒျာႏချာနဝ်ꩻ ဝင်ꩻမဉ်ႏအဝ်ႏတထွူလဲဉ်း ပရိသတ်ရွဲဆို ဗာႏတလက်ခံႏထွူလဲဉ်းတဲ့ နီနဝ်ꩻ သမ်ထိုင်ဝါႏသနာႏတဲ့ ဝင်ꩻအီတယော့ဗာႏ ဝင်ꩻအီလက်ခံႏဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ တယော့တဝ်းစိနောဝ်ꩻ။ တဲ့ နီမာꩻမာꩻတယော့တဲ့ နမ်းကျိုꩻစာꩻမူ တဲ့ နမ်းကျိုꩻနမ်း ချုံဖျန်းနီမာꩻ ခွေယိုနဝ်ꩻ ဖေႏကထွာနောဝ်ꩻ လိုꩻတယော့တဖြာꩻယို ဝင်ꩻမဉ်ႏတယော့လဲဉ်း ချာနဝ်ꩻတဲ့ ခွေနဝ်ꩻ ဖေႏကတယော့ ပဒဲကျို အရုပ်မူစိနောဝ်ꩻ၊ ရာတသုမူနဝ်ꩻစိနောဝ်ꩻ၊ အမူႏအရာႏ ရာတသုမူ၊ ဝင်ꩻမဉ်ႏတယော့ကျို ရာတသုမူတဲ့ ခွေယိုဖေႏကတယော့ ပဒဲကျို ငေါဝ်းမာꩻ ဖေႏတတယော့လဲဉ်းယို ဖေႏကဘူမိုဝင်ꩻ လိုꩻသꩻထာꩻစိနောဝ်ꩻ တရေးရွဲလစိနောဝ်ꩻ။ ဒျာႏချာနဝ်ꩻ အံႏလွဉ်နေး မန်ခဲ့ဒျာႏ အမူႏအရာႏ ရာတသုမူ ကဲနဝ်ꩻ အလိုꩻငါႏဖုံႏစိနောဝ်ꩻ။ အံႏလယင်းနဝ်ꩻ ပေႏတဲ့ကျို ဆဲးဆဲးပေႏတဲ့ ပါႏရမီႏပါလမကောင်း ပရိသတ်ပေႏနဝ်ꩻ အလက်ခံႏ လက်ခံႏလတဲ့ ပူတူတူးလေးစိနောဝ်ꩻ။ တဲ့တဲ့ အီလွေꩻပုင်ႏစံႏနေး နီပေႏနဝ်ꩻ သမ်အဲန်ထဝ်စိနောဝ်ꩻ၊ ပုင်ႏစံႏသမ်အဲန်ထဝ်တဝီစိနောဝ်ꩻ။ တဲ့တဲ့ ဇာတ်အင်္ဂါႏပေႏနဝ်ꩻတဲ့ အမဉ်ႏလွေꩻလွဉ်သုသုတဲ့ ကျို စွန်နဝ်ꩻ ထွာတွဲဖက်ဝင်ꩻစိနောဝ်ꩻ။ အီအောင်ႏမျင်ႏတဲ့ ယိုခါꩻ ပေႏတဲ့ ဝွေꩻတဲ့ မဉ်ႏကျိုနဝ်ꩻ အောင်ႏမျင်ႏထွူဒျာႏစိနောဝ်ꩻ။ ပေႏတဲ့ ဇာတ်ကိုနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ အပါလွဉ်ပုင်ႏစံႏ တလာနဝ်ꩻတဲ့ အတွဲလဝင်ꩻ အနေးနောဝ်ꩻစိနောဝ်ꩻ။ တမဉ်ႏနောဝ်ꩻ ဇာတ်ကိုနဝ်ꩻတဲ့ အစနဝ်ꩻတဲ့ ပြဇာတ်မင်းသားနဝ်ꩻ မဉ်ႏထွူ အစတဲ့ ထွာနေး အရွတ် ပေႏရွတ်ထွူတဲ့ အဒုင်ဖေႏ သွန်ဒုင် ဒုင်ထွူ ပေႏတဲ့ ပုင်ချောင်းဖေႏ ပြဇာတ်မင်းသား။ အဝ်ႏ နဝ်ꩻတဲ့ လက်ကစွယ်ꩻ လက်ကစွယ်ꩻဖေႏ။ အဝ်ႏနဝ်ꩻတဲ့ အတလိုတဲ့ သမ်အပုင်ချောင်းဒျာႏနေး။ အတလိုတဲ့ ပုင်ချောင်းဒျာႏနေး။ အတလိုယိုနဝ်ꩻ အယပ်လဲဝင်ꩻစိနောဝ်ꩻ။ ဒျာႏချာနဝ်ꩻ ဝါႏသနာႏဒျာႏနေး ဒျာႏကတဲမ်းငေါဝ်းတချင်ꩻတဲ့ ကဲနဝ်ꩻဒျာႏတလိုလလစိနောဝ်ꩻ၊ ကဲဒျာႏတလိုလလ ခမ်းတချင်ꩻတဲ့ ပနွဲဇာတ်လမ်းပေႏတဲ့ သမ်လိုꩻတယော့အနုနေး ပဝင်ꩻသော့ပတလိုခမ်းတဲ့ အကျေနပ်ဒျာႏ ဝါႏသနာႏဒျာႏ တပရိသတ်တဲ့ ကျံစဲဗာႏစိနောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻထန်တာတဲ့ ဝွေꩻသီးငါးမွေးကျို မဉ်ႏငါးငါး ဝေဖျားကျောင်ꩻဝေင်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသီးတငါး ဖေႏကချိုနာ နမ်းကျို နမ်းကျိုꩻစာꩻ ဒိုမွေးကျို အွန်ရီတရွုံ ဝွေꩻသီးစိနောဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးကငါးယိုတဲ့ ကိုပံထီပလဲတယော့ ဝင်ꩻငါး ဝင်ꩻတဲ့ပစဲထီတဲ့တဒို တာတဝင်ꩻတယော့လဲဉ်း တွိုႏကျို ငေါဝ်းရာစိနောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻသီးဖေႏကနွဲနာ အတလိုမဲရာ ကျံဒို ကျံငို ငိုမွေးနေးမွေးကျိုစိနောဝ်ꩻ။ တလိုဖေႏမွေးတဲ့ ဆဲးဆဲးပေႏတဲ့ ဝွေꩻသီးတနာ အကွဲးနွဲသꩻ အကွဲးနွဲသꩻတဲ့ အယံယံဒျာႏ ကအဝ်ႏတွိုႏသꩻပေႏနဝ်ꩻတဲ့ ငါးပျာဖျားနာ ထီလင်နေး ကျို အငိုတာစိနောဝ်ꩻ။ မာꩻဇာတ်သေမဉ်ႏတရ ငရဲဆာ လဲဉ်း ဇာတ်သားတဲ့ ငရဲတမွေး ငိုသꩻတဲ့ ငိုမွေးဒျာႏစိနောဝ်ꩻ။ အပုင်ချောင်းအလဲဉ်းနေးနောဝ်ꩻနေး တွိုႏတွိုႏအလဲဉ်းဒျာႏစိနောဝ်ꩻ။ ကဇာတ်သေမဉ်ႏ ကျို ဇာတ်လမ်းစိနောဝ်ꩻ၊ မဉ်ႏတမဉ်ႏဇာတ်လမ်းစိနောဝ်ꩻ။ ဇာတ်လမ်းစမဉ်ႏယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထွာမဉ်ႏဒျာႏတဲ့ နီနမ်းတကျိုးအဝ်ႏစိနောဝ်ꩻ။ ဝေဖျားကျောင်ꩻဝေင်ꩻ နီကထွာဒျာႏဝင်ꩻ ဇာတ်လမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ဇာတ်လမ်းစမဉ်ႏယိုတဲ့ အဝ်ႏစကဲဉ်း ယိုတွော့ဗာႏ ပအိုဝ်ႏစကဲဉ်း မဉ်သလန်နီဒျာႏ မဉ်ထွာမာꩻ၊ အီႏထွာလွေꩻ သလန်တနုဲ့နဲ့၊ ထာꩻစုံနော် နီနဝ်ꩻ ထူႏသလန် နီမာꩻ အုံမာꩻခံပါ ပါဝင်နီယို အဖြာꩻ လော့ထီတဖြာꩻ အဖြာꩻ သနဲင်တဖြာꩻ ရက်တဖြာꩻ စွနော်၊ လိုꩻ နီနဝ်ꩻ ခံထူ ပါကလော့ထီအဖြာꩻနဝ်ꩻ နီနမ်းယို မဉ်ဗိုႏနီ ပါငါꩻ ကပုံချောင်တလော့ထီနဝ်ꩻ နီထော့ပါတလော့ထီ ခံထူစုံနော် စွနော်။ နီနဝ်ꩻ ပုံချောင် မဉ်ဗိုႏနီ ပါသနဲင် မွေးစဝွေꩻ ပါရက်မွေးဝွေꩻ နီမဉ်လွေꩻသားနဲ့ တဲ့ပါရက်နီ ခံထူစုံနော် တဲ့လိုꩻနဲ့ ဖြာꩻဖြာꩻ စွနော်၊ ယဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ တဲ့ ကလော့ထီဖြာꩻ တဲ့ ထိင်အဝင် အထန်တလော့ထီ အဝ်ႏဒါႏ စွနော်။ နီ သေသားမဉ်ဒါႏပေႏ တဲ့ နီကထွာသားယို တဒွုမ်စွနော်၊ နီမဉ်လွေꩻသား တခွေနဝ်ꩻခွေ တဲ့ နီပါလော့ထီလိုꩻစုံနော် စွနော်။ တဲ့နီမာꩻမုဲင်ꩻတဲ့ ခွေသွန်နဝ်ꩻတဲ့ ဇာတ် မဉ်ထွော့နီ ငေါဝ်းသချင်ꩻတဲမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ဆရာႏဝီခွန်မောင်ꩻ စွနော်၊ ဆရာႏဝီခွန်မောင်ꩻ၊ ဝီခွန်မောင်ꩻ ငေါဝ်းသချင်ꩻတဲမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻလိုꩻတဲမ်း ငေါဝ်းသချင်ꩻ သွန်တဲမ်း၊ နီကတွယ်ႏဗီဒီယိုပေႏ ကဗာႏသွတ် ခွေတန်စူ၊ ခွေတန်စူနဝ်ꩻ ထွော့နီခွေ ဗာႏစမုဲင်ꩻ ပေႏဖူးပေႏ အဝ်ႏခိန်ႏသနဲ့နော်၊ တဲ့ဗာႏသွတ်လဲ့ ဝီခွန်မောင်ꩻကို ဗီဒီယိုတွယ်ႏပေႏ တဲ့ ဆရာႏအောင်ခင်ထီ စွနော်၊ ဖူးပေႏ တွယ်ႏတဝ်း ထော့ထဲ့ထဲ့ပေႏ ယိုခါꩻ တဲ့ တဝ်းဒွုမ် စွနော်။ ကျူဆော့ ကျူစလွေꩻ ချင်မုꩻငံ တဲ့လအူနာꩻနဲ့ ကျူဆော့မွေးတဗာႏ မာꩻဖြာꩻတဲ့ အနယ်လဲင်ႏလဲ့ စွနော်။ ဗွေႏစုံပေႏပေလဲင်ႏ ခွန်လ စုံဗွေႏစုံလဲ့ ဗွေႏတရွုမ်ကရီးလဲ့ စွနော်။ တဲ့ ခွေတန်တာ ဒွုမ်စွနော်၊ နီနဝ်ꩻ ထော့တမွေးတဝ်း စွနော်။ ကရီးခါꩻ သက်အပေႏနဲ့ ယိုဒွုမ် ကျောင်ꩻဝင်ꩻ တမွေးတဝ်း မွေးဒွုမ်စွနော်။ စွနော်ဒျာႏ စုံစနဲ့ ကတွယ်ႏဗီဒီယို ကချွတ်လဲ့လဲင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ခွေ ဆရာႏအောင်ခင် တောမ်ႏတဲ့ ဖြာꩻ လိုꩻထွုမ်အံႏ၊ လိုꩻထွုမ်အံႏ တဲ့ ပိုသဲမ် ပရောပရဲနုဲ့နဲ့ ပိုသဲမ် နဝ်ꩻ သမာ သဲ့ခေါက် လက်သမာꩻ စွနော်။ အဗွေႏ ဝွေꩻလမဉ်တဲ့ နာꩻဝါသနာႏနဝ်ꩻ ကျောင်ꩻဝင်ꩻ နာꩻဝါသနာႏ တဲမ်း ခွေနဝ်ꩻ ခံတွယ်ႏပေႏ ခံထေပေႏ စွနော်။ အွယ် စီးပေႏနဝ်ꩻ တဲ့ ဝင်ꩻပီကျေပုံလောင်း ခွေသွန်နဝ်ꩻ လိတ်ပညာႏ တဲ့ ဖြာꩻဆုဒီ နွယ်ဒီစီး တဲ့ ချွတ်လဲ့လဲင်ႏတဲ့ မာꩻငါꩻငါꩻ ဝင်ꩻနီတဲ့ စီးပေႏနဝ်ꩻ အကျိုꩻဆောင်ႏပေႏသနဲ့။ တဲ့မာꩻယိုခါꩻတဲ့ သလန်စုံလဲ့ဒျာႏ၊ တဲ့အီႏတွော့ဗာႏတဲ့ ယိုတရွုမ်နုဲ့နဲ့ မာꩻချွတ်လဲ့လဲင်ႏတဲ့ နမ်းပန် နွို့လွုမ်စွနော်၊ နမ်းပန် နွို့ ချွတ်လဲ့လဲင်ႏတဲ့ တဲ့ အီႏအဝ်ႏနီဝင်ꩻ လွေꩻ ခွေ ဗာႏတချီချီလဲ့စုံနော် သနဲ့၊ အခေတ် နီလဲ့လဲင်ႏကောင်းတဲ့ အသားတဲ့ ထူမာꩻထူမေႏ ဗာႏတဲ့ တဲ့ အလဲင်ႏလဲင်ႏယို အဖြောင်နဲ့တဲ့ အီႏတပုံတရွုမ် ခေတ် တနုဲ့နဲ့ နီနော်နဲ့။ စွနော်ဒျာႏ၊ တဲ့ပေႏတွော့ ပေႏတလတဝ်းမွေးဗာႏ ပေႏတလတဝ်းယိုခါꩻတဲ့ အဝ်ႏလမ်းယို တဖြာꩻဖြာꩻဒွုမ်၊ ငါꩻကို အဝ်ႏတသေတဲ့ အဝ်ႏ လမ်းထဲ့လမ်းသောင်း သားတဲ့ ငါꩻဖြာꩻဖြာꩻ နီ ဖရာဒုံ ကွက်မူ သွတ်သချင်ꩻ မွေးစငေါဝ်းဗာႏ ငါꩻကို အဝ်ႏတသေတဲ့ ပါမေလေႏ ပေႏတဲ့ အဝ်ႏလမ်း ငါꩻဖြာꩻ သချင်ꩻ ငါꩻလွုမ်လွုမ်နဲ့ ငါꩻလိုꩻက ဝါသနာႏ ယဝွေꩻ တဲ့ ဗာႏသားဒွုမ်။ ဝါသနာႏယ တလ မွေးနဝ်ꩻ ထွာဝင်ꩻ ကွက်မူ ဖရာဒုံပေႏ အလိုꩻပျော်ꩻကွန်ꩻတတာ စွနော်။ ဖရာဒုံ ဖရာဒုံကိုဒွုမ် အနုပညာႏကိုဒွုမ် စွနော်။ နဝ်ꩻတဲ့ အနုပညာႏလောင်းတဲ့နော် ဇာတ်သဘင်အလောင်း မုဲင်ꩻတဲ့နော် အနာဂတ် လိုꩻရွယ်ဖုံႏလောင်းတဲ့နော် အလိုꩻပေႏ မဉ်အဝ်ႏတဲ့ အဒေါ့ꩻဖျင်ꩻနဝ်ꩻ စွနော်။ ဇာတ်သဘင်တဲ့ မဉ်ဒေါ့ꩻမာꩻနော် တဲ့ဗွေႏအဝ်ႏတဝ်းဒွုမ်နဝ်ꩻ သနဲ့။ ဇာတ်သဘင်နဝ်ꩻတဲ့ ကျူတလတဝ်း စွနော်။ အနုပညာႏ 10 မျိုꩻတဲ့ ထာꩻမဉ်ဇာတ် ဇာတ်ခေတ်မဉ်အဝ်ႏဒွုမ် အဒုံးအအူတဲ့နော် အဒေါ့ꩻအဖြောဝ်းတဲ့နော် အပုံချောင်နဝ်ꩻ အဆရာႏနဝ်ꩻ အီႏအဝ်ႏအာ ဇာတ်လောင်း ဇာတ် 10 မျိုꩻ အချေသွုန်နဝ်ꩻ သုံဟာ ငတ်ဟာ တချီတချီ ငတ် လလဒျာႏ။ တလိုꩻနဝ်ꩻ အဒါင်လွယ်ငါꩻ ဒါင်ငါꩻ အဒုံးဖဲ့တဲ့ တမုဲင်ꩻဖဲ့နဝ်ꩻ သနဲ့၊ အနုဲ့နဲ့ ထော့တွော့စုံနော်ဒျာႏ။ တဲ့ မဉ်ဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏယိုခါꩻနဝ်ꩻတဲ့ အပိုပလွေꩻသားတဲ့ အာနဝ်ꩻ စွနော်၊ အပိုပလွေꩻသား အာ၊ တဲ့ မဉ်ဒေါ့ꩻနီမာꩻ တဲ့နီပိုဝင်ꩻပို စွနော်။ မဉ်ပိုပလွေꩻနီမာꩻ ပိုပလွေꩻဝင်ꩻနီမာꩻ သနဲ့။ အတသားမဉ်ယမ်နီမယမ် အလီကိုနဝ်ꩻ ဖဲင်တလတဝ်း စွနော်။ အတသားမဉ်ယမ်နီမယမ် အလီကို ဖဲင်တလတဝ်း၊ အပါကလိုꩻ ထူးဆုံꩻဒွုမ်၊ အနုပညာႏတဲ့ လိုꩻထူးဆုံꩻ စွနော်။ အနုပညာႏကိုနဝ်ꩻ မဉ် တဲ့ အာနဝ်ꩻ စွနော်။ ဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ အခေတ်လွယ်စုံနော်ဒျာႏ စွနော်၊ လိုꩻပေႏယိုခါꩻတဲ့ မဉ်ဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ နီပိုတဲ့ အဖဲ့ကုံစုံနဝ်ꩻတဲ့ အရွစ်ဖဲ့ချင်ရာတဲ့ အာမွေးစုံ စွနော်၊ အာမွေးစုံ အာဗာႏနဝ်ꩻတဲ့ ကော့စုံ ယမ်စုံယမ်နဝ်ꩻ သနဲ့၊ အဗွေႏ အရွစ်သားတဲ့ယမ် အတဲမ်းသားတဲ့ယမ် အဒုံးအအူစုံသားပီတဲ့ယမ် သနဲ့နော်။ တနီနဝ်ꩻ တဖဲ့နီကယိုင်ယမ်ထဲင်းထဲင်းတဲ့ နီလွေꩻစုံ အနေမဉ်မဉ်ပီ မဉ်မာꩻလွေꩻပီနဝ်ꩻတဲ့ နီ ပရိသတ် ကထွားပါယိုတဲ့ အထီယိုင် စွနော်။ တနီနဝ်ꩻ တငါꩻလဲင်ႏလဲင်ႏနဝ်ꩻတဲ့ ဖဲ့နီကထွားမွန်တာတမုဲင်ꩻ စွနော်။ ပဝင်ꩻထွားလဲင်ႏတဲ့ ဖဲ့နီ ဝင်ꩻကဖီအာမူ ဖဲ့နီကအဝ်ႏ စွနော်၊ လိုꩻအာမူ လိုꩻအာမူနဝ်ꩻ မဉ်အဝ်ႏခါꩻတဲ့ မဉ်ဖဲ့ကအဝ်ႏချေချေ စွနော်။ အခေတ်ယိုခါꩻ မွေးစုံ ခေတ်တိုးတက်နုဲ့နဲ့ ခေတ်တိုးတက် တမွေးတနုဲ့နဲ့ အဖျေႏစုံစုံနဝ်ꩻ ယိုခါꩻတအဝ်ႏ စွနော်။ ယိုခါꩻတဲ့ အဖျေႏစုံပီတနုဲ့ နီပါမာꩻ AI တမွေးနဲ့ ပါမူပါခိုတဖွတ် ဝင်ꩻလင်လမ်တနုဲ့နုဲ့ အလမုꩻငါꩻယ လဲ့ မွေးထွာဟောင်းစတဲ့။ ယိုကစမဉ်ဒေါ့ꩻ မွေးထွာတယိုတနုဲ့နဲ့ ယိုနီ ဆရာႏအောင်ခင်နီ စွနော်။ တဝွေꩻချေနဝ်ꩻ ပညာႏတဲ့ ပုံယမ်နုဲ့နဲ့ တဒိုးတဲ့ဒါႏ ယုံတဲ့ ပဓာနနဲ့ ဇာတ်ဝွေꩻဖြာꩻ အခန်ꩻပီနဲ့ အော်ပရာအခန်ꩻပီနဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထွားခွန်တနုဲ့နဲ့ ထွားခွန်တဲ့ ခွန် 10 မျိုꩻတဲ့ ဟိကမာꩻနုဲ့နဲ့ နီသွန်ထီနဲ့ ဝွေꩻဖြာꩻ ကျောင်ꩻဝင်ꩻ ထွာပီလဲ့ ဝွေꩻသွန်အမတ် စွနော်၊ ထွာပီဝွေꩻလိုꩻ အဟဲမတ်တနဲ့ မတ်သွန် စွနော်။ ပတတစွတဲ့ ပခမ်းတတဲ့ ယိုကျောင်ꩻဝင်ꩻ နာꩻထွာပီခွေမတ်နဝ်ꩻ ဆန်းပီခွေဟဲနဝ်ꩻ နာꩻထွာကီပီတဲ့ခွေခွေနုဲ့ မာꩻတလိုꩻထွာကီခွန် ထွာကီမာꩻနဝ်ꩻ ပထွာကီ ခွေတယိုနဝ်ꩻ တုံးလဲင်ႏကျော် ပခွေထွာဝွေꩻတဝွေꩻနဝ်ꩻ အထင်ပလမင်း တယိုလဲ့နဝ်ꩻနဲ့ မဝွေꩻဖြာꩻတဲ့ ခဲင်ပီလဲ့ စွနော်။ နီနဝ်ꩻ တလိုꩻဝွေꩻ ထုံးတွဲ ထွာပီလဲ့တလတာ ဝွေꩻဖြာꩻ ကျောင်ꩻဝင်ꩻ အဝ်ႏလ ပထွာကီလိုꩻ တမာꩻတလွေꩻ။ အနေႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻလန်ႏသွော့နဝ်ꩻ မွေးမဉ်ႏငါႏစနေဗွေႏ၊ နီနဝ်ꩻ မွေးတာႏ မွေးမဉ်ႏငါႏစနေဗွေႏ အယိုနဝ်ꩻ ယုံနဝ်ꩻ နုဲင်း ခါꩻမကီထဲင်းလ ယို ပွယ်ꩻမဉ်ႏစနေ ကွန်ႏဆဲ့တူတူ ကျောင်းဝင်း ကွန်ႏ တနေႏ တွင်းနဝ်ꩻ တကျောက်လုံးစွဉ်ႏနေႏ မွေးယာႏ။ တနာႏ တမာꩻတဝ်း။ ပွယ်ꩻမဉ်ႏနေႏ ပွယ်ꩻမဉ်ႏပိုင်ဟဲ့ကနဝ်ꩻစွဉ်ႏ ခိုင်မဲသော ပုံအောင်းနာꩻကူတနေႏ နာꩻကူနဝ်ꩻ ပွယ်ꩻတမာꩻတနေႏ နာꩻကူနဝ်ꩻ တနေႏ ဒွဲတန်ချန်နဝ်ꩻ အထန်ႏဖဲ့ꩻလဲ့ မဉ်ႏဟဲ့တောင်ရှိ ပစိုးအကို တအဝ်ႏဒွုမ်နုဲင်း ပနဲလုမ်ကီဗီနေႏ အဖက်တအဝ်ႏဒွုမ် အတွင်းနဝ်ꩻ တထွာကျိုန်တနဝ်ꩻ တွင်းနဝ်ꩻ ထွာကျိုန်တ တွင်းနဝ်ꩻ ကွန်ႏ နီခေတ်ကျိုတဲ့ ပရူဝ်ကွန်ႏဗဲင်း ဟဲ့ကွန်ႏလိုꩻထွာတခဲ ခဲကျာႏနုဲင်း အဝ်ႏတကွန်ႏတလ အစကလိုꩻနဝ်ꩻ တသေတဝ်းစွဉ်ႏ ကွန်ႏတနဝ်ꩻစွဉ်ႏ ကွန်ႏနဝ်ꩻ တထန်ႏတကွန်ႏလိုꩻနေႏ အတွင်းနဝ်ꩻ ထွာကျိုန်နဝ်ꩻ သီးယိုငါႏဖဲ့ꩻနေႏ ငါႏတနေႏ ဖဲ့ꩻတနေႏ သီးတခူ ခုမ်ခွန်ထွာ တဒေါက်နဝ်ꩻ ယိုတစွဉ်ႏ ထုံးတဒေါက်တဲ့ နေႏနဝ်ꩻ ကွန်ႏတဒေါက် အူထေး ဗရိက္ခာတ်တနေႏ ဆဲ့ဒိုတဒေါက် သီးယိုဟားတဲ့။ အိုင်ကောင်း နမ်းသမ်ပြိုင်ႏ တွင်းနဝ်ꩻ ပြိုင်ႏနုဲင်း ပရူဝ်အိုင်သီးယိုဟား ဆဲ့တဒေါက်တဲ့ ငေါဝ်းတဗြာစွဉ်ႏ ယိုတကွန်ႏဆဲ့လဲ့ တဝ်း တောင်ရှိ ပစိုးအထန်ႏနေႏ တဝ်းထွာကျာႏတဲ့ မဉ်ႏတပါတနဝ်ꩻ အိုဟားနဝ်ꩻ ကျောင်းဝင်းနဝ်ꩻ နမ်းသီးတဲ့ မဉ်ႏသီးတရုပ်ယွန်း ထုံးဆုဲင်ꩻခဲတဲ့ သီးငါႏ ထုံးဆုဲင်ꩻခဲတဲ့ မီးအိုနေႏ မီးအိုတွင်းချန်နဝ်ꩻ ဆဲ့ကယိုအဝ်ႏတဲ့ တဲတယိုပျော်ငါႏယစွဉ်ႏ ကမ်းဟဝ်မွေးတနဝ်ꩻ မာꩻခွမ်လာတဲ့ အစကလိုꩻဒါႏစွဉ်ႏ နီမာꩻတဲ့ အစကလိုꩻဒါႏ အခဲတဲ့ တလူကွန်ႏတဝ်းစွဉ်ႏ မာꩻ နမ်းမော့ဗာႏစွဉ်ႏ ထုံးဆုဲင်ꩻခဲတဲ့ ကွန်ႏနတဲ့ လိုꩻငေါဝ်းတဗြာနေႏကျာႏနဝ်ꩻ နေႏအပြိုင်ႏခဲတဲ့ လူကဆာအဲန် အနွောင်ရုံနဝ်ꩻ အပီးယာတဲ့ တဖြန်းတဲ့ တလူဖြန်းတဲ့ မဉ်ႏခါꩻတဲ့ တယိုတဲ့ ကျာႏဆာတဲ့ ဒုက္ခသွတ်ꩻ အပျော်ႏသွတ်ꩻစွဉ်ႏ အနေႏနဝ်ꩻ။ ကိုကျောင်းဝင်း အနုပညာႏ သက်တန်ꩻ မဉ်ႏတိုႏဗာႏ ကျဲင်ကျဲင်ညို ကမာႏလဲညို။ နီတရတဲ့ သက် 16 ဟား၊ ယိုခါနဝ်ꩻ အ 54 55 ကိုစွဉ်ႏ ဗာႏလဲဉ်းနဝ်ꩻ ကမာႏ 30 မောင် 40 ဗာႏလဲဉ်း ဆီဝါနဝ်ꩻ ဗာႏလဲဉ်းနေႏ ငါ မနုဲင်း နဝ်ꩻလဲ့ မောင် 40 ဗာႏလဲဉ်းငါ တာႏတနေင်ႏထာ နီ သွံလစ်ꩻနေင်ႏ ပယိုတဲ့ အမျာꩻတဲ့ ဟံႏပေါင်းစုံ နီ ဒွဲဆီဆီ စုံဗာႏဒဲ့။ ပူနမာꩻနေႏ တခေတ်ယိုခါ တခေတ်ပဒေသာတနုဲင်းနေႏ တုံတုံမွေးခေတ်ပဒေသာယိုခါ ဝင်ꩻကရိုလွေꩻနေႏ ပီလဲင်လဲင် နီပိုဝင်ꩻပိုစွဉ်ႏ ပူနဲ နီပိုဝင်ꩻပိုနေႏ ပအဖါဗိုင်တဲ့ ငေါဝ်းတခြာ ကျိုကလီတဲ့ ငေါဝ်းတခြာ ကျိုယိုခါ ဝင်ꩻယိုသုံဒုံးနေႏဖါ ဝင်ꩻယိုသုံဒုံးနေႏဖါ မွေးတပိုခို သောပ်နေႏနဝ်ꩻ တလတဝ်း ဝင်ꩻအချုပ် အချုပ် အချုပ်နနမ်ဗိုနဲ ပိုခိုသီးခေတ်ယိုတအဲန်ထာ သုနော်။ မဝင်ꩻရိုနီမွိုးနီဖါသီးလဲ့ကဲတမာꩻ ကသွန်လိုꩻနဝ်ꩻဒေါ့ꩻ မွိုးဖါဒေါ့ꩻဒါႏတဝ်း၊ ပမွိုးဖါနဝ်ꩻ နီမွိုးနီဖါသီးကဲတမာꩻ နီမွိုးနီဖါသီးကျိုနဝ်ꩻ ယိုကျာႏတဲ့ထာ မွေးတနေႏ နီမွိုးနီဖါသီးဒါႏလဲ့ကဲတမာꩻ ကျာႏနနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻဒါႏတဝ်း သွန်ဖေႏသီးသီးနေႏ နီမွိုးတ နီဖါသီးကျိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏကယိုꩻလွုမ် ဒါႏယိုꩻလွုမ်သု နေႏ နီဖါသီးကျို မဉ်ႏအဝ်ႏနီမွိုးတဲ့ ဒါႏနီမွိုးလွုမ် ပနဲလိုꩻပေႏယိုခါတဒေါ့ꩻ ကျာႏနဝ်ꩻ မူင်ကျာႏနဝ်ꩻ ကမတ်တောင်တထာ မတ်တောင်တထာ အဆီးတရုံထာမတနေႏနော် နီမွိုးတဲ့ ဝင်ꩻခေတ်ပဒေသာ ခေတ်တိုးတက် နေႏ ကျာႏကျာႏရာရာ အစိမ်ကျာႏနဝ်ꩻ အခရုံအခရု အပျော်ႏဖဲ့ꩻ အသွင်ဖဲ့ꩻတနဝ်ꩻ သုနော် ခေတ်နုံတိုးတက် တလိုꩻပေႏအပဖြာꩻနတဲ့ အမေ့လျော့ ဒေါ့ꩻပဒဲ့အသူသီးတထာ။ ယူလွုမ်နတဲ့ နီမွိုးသီးသီးကဲတမာꩻ တဒါႏတဟာ နီမွိုးသီးနဝ်ꩻ လိုꩻဖြာꩻခေတ်လိုလဲ့ ဒေါ့ꩻဒါႏတဝ်း ပကသွန်ဝိဖြာꩻသီး ဒေါ့ꩻဒါႏတဝ်း ဒေါ့ꩻဖေႏသီးသီး သုနော် မွိုးတဲ့ မွိုးဖါနဒေါ့ꩻအဲနဝ်ꩻ တဒါႏတဝ်း၊ မွိုးဖါသီးကျိုနတဲ့ နီတဒါႏလွုမ်တဝ်း မတနေႏနော် အခေတ်ပီကနဝ်ꩻတဲ့ မွိုးဖါသီးတဲ့ အခေတ်ထွာကနဝ်ꩻ သုနော် မွိုးဖါသီးခေတ်ကပီတဝ်း သီးမဉ်ႏအဝ်ႏတဲ့ နီနဝ်ꩻလဲ့နေႏ သုနော်။ နဝ်ꩻ ဝိဖြာꩻပိုတဲ့ ဝိဖြာꩻပိုမာꩻတာႏ ပဝင်ꩻပိုတဲ့ မဉ်ႏဒေါ့ꩻဒါႏ ဝိဖြာꩻဒေါ့ꩻဖေႏတဲ့ အလခမ်နကဲန မဉ်ႏတဲ့ မဉ်ႏနဝ်ꩻ အခေတ်အခေတ် သုနော် နီခဲကီတခေတ်နတဲ့ နီတထွာလွုမ်တဝ်း မတနေႏနော် မာꩻလွယ်ခေတ်ငါပြာ မာꩻခေတ်ယိုခါဖဲ့ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻပေႏကမ်းဟဝ်ဒေါ့ꩻဗာႏနဝ်ꩻ သုနော် လိုꩻပေႏကမ်းဟဝ် ကျာႏကျာႏရာရာ ပျော်ႏကျူ သုနော်။ ခါကို ကျောင်ꩻသီးက နောဝ်ꩻဒျာႏ တမုဲင်ꩻနဝ်ꩻ လက်ဦးဆရာယို ထွာမုဲင်ꩻ။ လက်ဦးဆရာနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ ထာꩻနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အထီအဟုန်နဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ ထွာထဲ မွေးအဝ်ႏ နာꩻကို သနောဝ်ꩻ၊ မဲ့ထီ နာꩻကို တမွေးတောဝ်း ဗာႏကျောင်ꩻနဝ်ꩻ အဖေအထူးနီ မုဲင်ꩻနေ ဆရာနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အဝ်ႏ ဒီဆေသီး နွေဒီသီး သူဒီသီး အလောင်းနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အဝ်ႏနဝ်ꩻ တဲ့ တွမ်ႏနဝ်ꩻ နီဆီဆဲင်တုံယိုနဝ်ꩻ နီဆီဆဲင်ယိုနဝ်ꩻ ပရိုသီး နီလဲင်ခမ်း ဆဲင်ခမ်း လိုꩻလဲင် ပထီႏမာꩻငါတဲ့ မန်းဇာတ်ဖုံႏ လွဉ်အာတဲ့ နေလေဖုံႏ အဝ်ႏဒွုမ် မန်းဇာတ်ဖုံႏ တွမ်ႏနဝ်ꩻ သနောဝ်ꩻ၊ ကုကလုက တလုံတလင်နေ သနောဝ်ꩻဒျာႏ၊ အဝ်ႏကျောင်ꩻနဝ်ꩻ ဇာတ်ပနနူဟာ တဆီအဝ်ႏ သးထွာဝင်ꩻ ဇာတ်ကတလင် ထွာဇာတ်မန်းဖုံႏ ထွာဇာတ်မန်းဖုံႏ တဲ့ သနောဝ်ꩻ ထွာနေ အထီအဟုန် သနောဝ်ꩻဒျာႏ ထွာတဲ့ ပီကဗုဲင်နဲ သနောဝ်ꩻဒျာႏ တနမ်းတနမ်းတဲ့ သနောဝ်ꩻဒျာႏ နာꩻကွဲ လွေꩻလွေꩻတဲ့ ထွာနေ အဆရာနကွဲ ထွာလွဉ် သနောဝ်ꩻ၊ ခွေလွေꩻပွယ်ꩻယို ခွေ ပွယ်ꩻ သနောဝ်ꩻ အဆရာနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အထီအဟုန်နဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ ဒီဆေသီး သူဒီသီး နွေဒီသီးနဝ်ꩻ ထွာအဆရာ သနောဝ်ꩻ၊ အလင်ပဲနဝ်ꩻတဲ့ ထွာနေ ထူယင်စွန်တန်ပဲ သနောဝ်ꩻဒျာႏ။ ကိုကြီး အံႏဖေႏ နဝ်ꩻတောဝ်း မတ်တရာ တန်တန် တမုဲင်ꩻဖုံႏ သူဒီ နွေဒီသီးဖုံႏနဝ်ꩻ မတ်တရာ တမုဲင်ꩻ တန်တန် ကိုကြီး တွဲယ ဝွေꩻ ဖန်ကွေ့ယ ဝွေꩻ ဝီဒီယို ဖန်ကွေ့ယ ဝွေꩻ။ နဝ်ꩻတဲ့ အမ်ဖြာꩻ တမုဲင်ꩻနေ အတယူတဲ့ မွေးတဲ့ သနောဝ်ꩻ၊ အမ်ဖြာꩻနေ ဖြာꩻသူဒီသီး နောဝ်ꩻ၊ ဖြာꩻသူဒီသီး အမ်ဖြာꩻနေ မုဲင်ꩻနေ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ ပရိုပျဲတဲ့ တလဲင်ခဲင် ပရိုငိုတဲ့ တလဲင်ခဲင် သနောဝ်ꩻဒျာႏ၊ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ အမ်ဖြာꩻလွေꩻ သနောဝ်ꩻ ပယင်ခင်ႏသီးတဲ့ အထီပဒဲ သနောဝ်ꩻ ပပုင်ႏချောင်း တနောဝ်ꩻ ဝွေꩻ တနောဝ်ꩻနေ အဒုံ အအူ တပါ တခါမ တွဲဝီဒီယို တနောဝ်ꩻ ဝွေꩻ တနောဝ်ꩻနေ ပရိုငိုတဲ့ ခရုတဲ့ ယာမ် ထွာနဲ ထူကုင်ကရာ သနောဝ်ꩻ၊ တဖြာꩻ နွေဒီနဝ်ꩻ အယာမ်နေ မုဲင်ꩻနေ ဝွေꩻယိုနဝ်ꩻ ဥပမာက အနွေဒီနဝ်ꩻ ပုင်ႏချောင်းမ ဝင်ꩻဖြာꩻ အဆင်းရဲခံကွဲ နောဝ်ꩻ၊ ဒေါ့ႏကရာလိုꩻတောဝ်း တရဲတာက မွေးလ အတိုင်နဝ်ꩻ အယာမ် ဝွေꩻမွန်း ဝွေꩻဖျင် ဝွေꩻနမ်တဲ့ ဝွေꩻစတဲင် တနောဝ်ꩻနေ အယိုတ ဝွေꩻဖြာꩻသီးနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ အဖဲပုံစုံတဲ့ တထွာတဲ့ ဝွေꩻသီး တနောဝ်ꩻ အဖျင်အနမ် တနောဝ်ꩻ ပအမေဒေါ့ႏ အဖြာꩻပဲ တနောဝ်ꩻ၊ နွေဒီသီးနဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ သဖော်ကျနေမုဲင်ꩻ ပရိုသထေခံတဲ့ အဝွေꩻမာꩻတဲ့တဲ့ အလဲင်ဖြာꩻ မျိုးမျိုး သနောဝ်ꩻ။ နွေဒီသီးတဲ့ ပရိုအတယူတဲ့ ယူတဲ့ ပရိုငိုတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ပငို တနောဝ်ꩻ ချောက်ပနည်း အနန္တ ပုင်ႏလဲင် လွေꩻပွယ်ꩻ နောဝ်ꩻ အစထာ ယာမ် ပုင်ႏလဲင်နဝ်ꩻ ခရာဗာႏလွေꩻ ဇာတ်ကြိုလုံး သနောဝ်ꩻ၊ ဝွေꩻဖြာꩻ ကျောင်ꩻဝင်ꩻ စလန် မူရ ဝွေꩻ တနောဝ်ꩻ ထွာနဲ အောင်ချိန်ယိုနဝ်ꩻ ထွာအဖါ အနွေဒီနဝ်ꩻ ထွာအောင်ချိန်သီးဖါ သဖော်တရာ အပိုမူ အဖါနဝ်ꩻ လွေꩻယငါ ထွာနဲ ပိုမူ အဝ်ႏခဲ တဖါနဲ တော်လမ်း တော်လမ်း မွေးတကျာလိုꩻမူ သနောဝ်ꩻ၊ ကျာလိုꩻမူတဲ့ အပိုနဝ်ꩻ ခဲပဲနဝ်ꩻ အဖူနဝ်ꩻ သမ်ဆော တဖဲ အလိုငါ အပါဖြာꩻပဲနဝ်ꩻ လွေꩻထိုမ် သနေ ထိုင်လွေꩻထိုမ် ထိုင်မော သမ်တနာ ဒေါ့ႏအမော ဒေါ့ႏပါမူ တွမ်ႏပဲ သနေ ပါမူတဲ့ အဝွေꩻမူပဲနဝ်ꩻ အပိုမူတွမ်ႏယိုနဝ်ꩻ ပါမူ မွေးတ နဝ်ꩻ ဝွေꩻ တလဲင်ယိုနဝ်ꩻ သနောဝ်ꩻ ထိုင်လဲင်ယိုနဝ်ꩻ တလာဆဲင်တောဝ်း သနောဝ်ꩻ တဖြာꩻဖြာꩻ တဖြာꩻဖြာꩻနဝ်ꩻ ဇာတ် သနောဝ်ꩻ အဝ်ႏဝွေꩻ အဝ်ႏတဲ့ ဇာတ် ဝွေꩻ လွေꩻ ဇာတ်တွဲကို အောင်ချိန်နေ ဝွေꩻ သနောဝ်ꩻ ခံႏစာႏဗာႏတဲ့ နောဝ်ꩻ။ ไม่รู้ตัวเนาะ แม่ง ตองโลนี่ อะ ตองดุ้งเว้ยลิ เออ စလန်တဲ့ ယာမ်နဝ်ꩻ ဝီဒီယို စလန်တဲ့တဲ့ ယာမ် မွေး အဝ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ နွေဒီနဝ်ꩻ ငိုတဲ့ တခရု တခရုလဲင် သနောဝ်ꩻ မျိုး ပခံႏစာႏဗာႏနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ ငိုတနဝ်ꩻ ဝွေꩻ ခံႏစာႏဗာႏ မွေးနဝ်ꩻ တနမ်းတနမ်း ထီႏဗာႏ သနောဝ်ꩻ။ ဝွေꩻသီး ခံႏစာႏ ဗာႏ ခံႏစာႏနဝ်ꩻ တယိုတောဝ်း သနောဝ်ꩻ၊ တငိုလဲင်လင် တငိုလဲင်တောဝ်း ပုင်ႏယိုနဝ်ꩻတဲ့ မွေးတောဝ်း ပခံႏစာႏဗာႏ မွေးနဝ်ꩻ ပုင်ႏချောင်း ထွာ စလန်နေ ယိုနဝ်ꩻ ပရို ပုင်ႏချောင်းယာ မွေး ပုင်ႏချောင်းယာ မွေးနဝ်ꩻ မဲ့ထီ မဲ့ထီ သနောဝ်ꩻ ဝင်ꩻ ပရိသတ်က ထိုင်ထွာ နဝ်ꩻ သနောဝ်ꩻ၊ ငိုလဲင် အန်ထောဝ်း ပရိုမဲ့ထီကလင်လဲင်ယိုနဝ်ꩻ ငိုမွေး သနောဝ်ꩻ၊ ထွာနေနဝ်ꩻ ထာꩻယို ဝင်ꩻတဲ့တဲ့ ထာꩻယုံ အမူတဲ့ အဝ်ႏတဲ့ အဝ်ႏဒါႏ သနောဝ်ꩻ၊ တနမ်းတနမ်း မဉ်မွန်းမာꩻ သနောဝ်ꩻ လိုꩻက ဝါးတောဝ်း သနေ။ သီးဝါးတောဝ်းတဲ့ သီးကမွန်းတောဝ်း ဝင်ꩻတဲ့ဒါႏ သီးမဉ်မွန်းမာꩻ တနမ်းတနမ်း မဉ်မွန်းမာꩻ အယိုတဲ့ နေနဝ်ꩻ သနောဝ်ꩻ နေနဝ်ꩻ နေ။ ယာမ်နဝ်ꩻ ပရိသတ် စုံမာꩻ ပရိသတ်တဲ့ ဝင်ꩻထွာပဇာတ် ယိုတဲ့ ထွာပဇာတ် ထွာပဇာတ် နောဝ်ꩻ ဝွေꩻတန်သီး မွေးနေ ဝင်ꩻမဲ့ကို ထီႏယောင် ယိုနေ ဝင်ꩻသီးဗာႏ နောဝ်ꩻဒျာႏ မာꩻဟဝ် ယာမ် ခံႏစာႏဗာႏ မွေးတဲ့ ပရို တွဲကျင် ဝွေꩻသီး သနောဝ်ꩻ၊ ပရို ခံတဲ့ ခံႏစာႏဗာႏ ငိုမွေး နေ ငိုထန်တဲ့ မဲ့ဖုံႏ လဲင်လျာလဲင်လီ နေ သနောဝ်ꩻ၊ ငိုအာ မွေးတဲ့ ဟာတာ ပုင်ႏချောင်းယာ စလန် ကိုနဝ်ꩻ ငိုတဲ့ မဲ့ထီ အဝ်ႏဒွုမ် သနောဝ်ꩻ၊ ပထွာလဲ အနုပညာ နဝ်ꩻ ငိုတဲ့ တခမ်းလမ်း တခမ်းလမ်း သနောဝ်ꩻ၊ အဝ်ႏ နဝ်ꩻ ပမာꩻတဲ့ ဝွေꩻသီး ခံႏစာႏ ယို ပွယ်ꩻ နောဝ်ꩻနေ ထိုင်ခံႏစာႏ ထိုင်ပွယ်ꩻ မွေးတဲ့ ပရိသတ် တဲ့ သနောဝ်ꩻ။ အခေတ် အလွယ် သွော့နေနော။ မာꩻလူပီ ယိုခါꩻ မဉ်ႏတဲ့ ကမာꩻဒါႏ ဇာတ်သွယ်ဒုံဖုံႏ တယုပြင်ဖုံႏ ယာႏပေႏတဲ့၊ အခေတ်ကျောင်ခေတ် စဖော်ကယ်ႏဒါႏနေ၊ စဖော်ကယ်ႏဒါႏ မာꩻဒါႏ ယုပ်ပြောင်ဖုံႏ တယုဖုံႏတဲ့ ဒေါ့တဲ့ ကျာပေႏတဲ့ သလင်ႏလွုံး နားဒီး စဖော်ကယ်ႏဒါႏ သွော့နော။ ယံမဉ်ႏနီ အိုး တဲ့ ပိုင်ကျောင်နောဝ်ꩻ ဖါပွင်ကျွမ်းတဲ့ အခေတ်ထွူကွဲ တထွာလဲဉ်း နောဝ်ꩻဗာႏ အဝ်ႏသွော့နော။ တဲ့နေ ယိုနောဝ်ꩻ ဆက်ပေႏ တန်တန် ပေႏတဲ့ ဟန်ႏနေမျိုꩻနောဝ်ꩻ ဝွေꩻပွုံစွုံ တယုပေႏနောဝ်ꩻ ပေါ်တင် ကမ်လုံး တဟာပေႏနောဝ်ꩻတဲ့ ဆရာႏ ခွန်မျိုးစစ် တရဲးပေႏနောဝ်ꩻတဲ့ အံႏဟဲ့သီး ဖော်ပီလို့ သွော့နော။ ပွယ်ꩻပေါင်ꩻ တရဲးလို့ သွော့နေနော၊ ဖေႏတဲ့မဲ့ ဆရာႏသီး ကျိုမဲ့ လို့ဖေႏအာ နေနော။ မွေး မွေး မွေးနော၊ တဲ့ အလံ အဝ်ႏယံနီလို့။ အလံနောဝ်ꩻတဲ့ ပမာဏသွော့နေ ကိုကြီး ကတဲမ်း ငေါဝ်းချင်ꩻ အဝ်ႏ စထာမ်ပွိုး ကိုကြီး။ ငေါဝ်းချင်ꩻနောဝ်ꩻတဲ့ မဉ် ထောင်ထေါ့လို့တဲ့ လိုꩻအာ သူꩻချီ အဝ်ႏလဲဉ်းနေ၊ တဲ့ အဝ်ႏ အောင်မြင်မုꩻ၊ တအောင်မြင်မုꩻ တအဝ်ႏတောဝ်း သွော့နော။ ငေါဝ်းချင်ꩻ ပုဒ်ပေါင်ꩻ အဝ်ႏခိန်မုဲင်ꩻနော၊ ကိုနောဝ်ꩻ ကိုကြီး အာလစုပ်ဖုံႏ ငေါဝ်းချင်ꩻဖုံႏ အဝ်ႏလဲဉ်း။ ငေါဝ်းတချင်ꩻနောဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏတဲမ်းတဲ့ အာသွော့နော၊ လိုꩻအာ သူꩻချီတဲ့ ဣအဝ်ႏဒါႏလ၊ တဲ့ ထွာနေတဲ့ ငေါဝ်းတချင်ꩻနောဝ်ꩻတဲ့ ကဗာႏဣတဲ့ ပြင်စလုံးတဲ့ အဝ်ႏသွော့နော။ ကဗာႏတနာႏတဲ့ ကျင်နောဝ်ꩻ အာသွော့နော။ ကဗာႏနောဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏချီ တဲ့ နီမာꩻကျာနေတဲ့ နီဝေးဖြားသီး အခေတ်နောဝ်ꩻတဲ့ အတွင်နောဝ်ꩻတဲ့ ဣဗာႏဗာႏတဲ့ တယူတောဝ်း သွော့နော။ ဒျာႏ ပကျိုနောဝ်ꩻ ကြိုးစားတဲ့ ကြိုးစား မုဲင်ꩻကျိုကျာ သွော့နော။ တဲ့ ငေါဝ်းတချင်ꩻနောဝ်ꩻတဲ့ အမိုးဖါနောဝ်ꩻတဲ့ ဟံႏပုင်ပုက်လွေꩻဝင်ꩻနာႏ အဝ်ႏဒါႏ ခမ်းထိန် ကရွစ်သေသေဒါႏ၊ မတ်ဒဝုတ်လေးဖုံႏ သွော့နော၊ မတ်ဒဝုတ်လေးဖုံႏ ဒုံတမဲးပေႏ သွော့နေ၊ ခေတ်မထွာဒါႏ ဟောင်ဖုံႏ နဲခိုးဖါပေႏနောဝ်ꩻတဲ့ ဟံႏပုင်ပုက် အောင်နိုင် ကရွစ် နာꩻနီငေါဝ်းဖုံႏ ကျော်အောင်ခင်သီး ကရွစ်ဒါႏ။ နင်ႏသီး မင်္ဂလာႏပွယ်ꩻဖုံႏ ချီနောဝ်ꩻ ကျာတဲ့ ဝွေꩻပေါင်ꩻ အစွုံအလွယ်၊ ထွာ ခွန်ခမ်းခွန် ကတဲမ်းဖေႏဒါႏ၊ နောဝ်ꩻ ကသွန်နောဝ်ꩻတဲ့ ပုဒ် နင်ႏခမ်းပွန်ဖုံႏ၊ ကသွန် ကတဲမ်းနောဝ်ꩻတဲ့ ဝေးဖြား ကတဲမ်းပေႏတဲ့ ထွာနေ အတယူ ဖေႏပညာႏ ကဲဉ်းနောဝ်ꩻလဲ့ နုဲ့ မဉ်တဲက်ချင်ရ ကျွန်လူပီ ခွေယိုခါꩻတဲ့ ဝွေꩻတကျွေးတောဝ်း သွော့နော၊ ဝွေꩻတကျွေးတောဝ်း။ ပိုင်တမုဲင်ꩻတဲ့ အကက် အရက်ချီ ကတဲမ်းယိုနောဝ်ꩻ ကဲဉ်းနောဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻမဉ်နာႏဗာႏတဲ့ အိုး ငေါဝ်းချင်ꩻယိုနောဝ်ꩻ မွေး အစိန်ပါယို စိန်ပါနောဝ်ꩻ အထွာညို ထွာနီနောဝ်ꩻ ထွာနဲနဲ စွန်စံလို့ဝါးတဲ့ ဟာတာ တယူ တယူ ဖေႏပညာႏ ထွာ ထွာနီနောဝ်ꩻ သွော့နော။ ငေါဝ်းချင်ꩻတဲ့ ငေါဝ်းချင်ꩻလိုလိုဆဲ့နောဝ်ꩻ တထန်ႏတန်တဲ့ လို့လိင်ငါ တွိုႏအဝ်ႏ ပိုင်မုဲင်ꩻတဲ့ ဝွေꩻကွီဒျာႏ၊ ဝွေꩻကွီဒျာႏ ဖေႏလွေꩻလဲဉ်း၊ ဖေႏလွေꩻလဲဉ်းတဲ့ ဝွေꩻအချံ ပလေးတန မကောင်းညာꩻတဲ့ အတသွင်တတ်တဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ ပိုင် သွော့နော။ ကမဉ်ထူႏစွုံချာတဲ့ သံꩻမဲ့တောဝ်းတဲ့ တနေကျာ အဝ်ႏဒျာႏ အာလာ လိင်ငါဆူလာ ကျာဖုံႏ အဝ်ႏဒျာႏ နဲနောဝ်ꩻတဲ့ ပူလီဖုံႏ ထွာနောဝ်ꩻတဲ့ တဲမ်းဖေႏဒျာႏ၊ ပတဲမ်းမဉ်တန်တဲ့ ခွုံကနွောင် ငွေဘူးကျော်ခါ ပတန်တဲ့ ပူလီဖုံႏနောဝ်ꩻ အသံယံဖေႏဒျာႏ သွော့နော။ တဲ့ အတထန်ႏတဒုံး သွော့နော။ ကျာမဲ့တဲ့ အဝ်ႏအာ ပိုင်ကဒုံးနောဝ်ꩻ ထေါ့စနေနောဝ်ꩻ မဉ်ထူႏနဲစနောဝ်ꩻတဲ့ ပထူႏစွုံလဲဉ်း ငေါဝ်းတချင်ꩻတဲ့ ချေစုနီ စွုံလာကနဲ့ လိတ်လာကိုနဲ့ မဉ်အံႏထူႏလဲဉ်း သွော့နော။ မဉ်ထန်ႏဖေႏနောဝ်ꩻတဲ့ နီကထေါ့တဲ့ တဲမ်းသာပယိုတဲ့ စတလို့တဲ့ မွေး မွေး စကေနမူတဲ့ အဝ်ႏ သွော့နော။ တယာလဲဉ်းလဲဉ်းတဲ့ ဝွေꩻသံꩻထူႏလဲဉ်း မထွူ တသွင်တတ်တဲ့ နီကတဲမ်းဖေႏ ဝွေꩻယိုတနောဝ်ꩻ ဝွေꩻကက်တောဝ်း၊ ဝွေꩻနေကျန်ထာ အာနာမူတဲ့ ဝွေꩻထူႏတဲ့ ကဟောင်နီတဲ့ ခွုံကဒါနောဝ်ꩻတဲ့ တဲမ်းဖေႏ သွော့နော။ ယိုတဲ့ ဝွေꩻသံꩻထွူလဲဉ်းတဲ့ ခွုံကဒါနောဝ်ꩻ တဲမ်းဖေႏ၊ ထွူတဲမ်းဖေႏလဲဉ်းတဲ့ ဘာႏသာႏဖေႏတဲ့ ကက်တကက်နောဝ်ꩻတဲ့ ဝွေꩻသံꩻထွူလဲဉ်းတဲ့ ဝွေꩻသံꩻထွူ တသွင်တတ်တဲ့ နမ်း ခမ်းချာဗာႏ၊ ခမ်းချာဗာႏနမဲ့ အိုး ပူလီသီးတဲ့ တဲမ်းဖေႏ ငေါဝ်းတချင်ꩻတဲ့ လို့တဲမ်းဖေႏချံတဲ့ နီကတဲမ်းဖေႏယို တထူႏသွင်တတ်နောဝ်ꩻ အလို့အကက်တဗာႏ အလို့တနာႏတတ် ခမ်းချာချင်ဟောင်တဲ့ သꩻဟဝ်ခဲ့အတောဝ်း သွော့နော။ နောဝ်ꩻတဲ့ တရန်ယူဗာႏညာꩻလဲဉ်းတဲ့ အိုး ဝွေꩻသံယံတတ်တဲ့ မကောင်းဟောင် အသွင်ဗာႏတဒုံးနောဝ်ꩻ ဟောင် တယူဗာႏ ညာꩻလဲဉ်းလဲဉ်းနောဝ်ꩻ ငေါဝ်းချင်ꩻကဖေႏ ဝွေꩻသံလဲဉ်း အံႏဖေႏနောဝ်ꩻ သွော့နော။ မဉ်ထွားကယံ ငေါဝ်းချင်ꩻ ကကျူပိုပေႏနောဝ်ꩻတဲ့ လိုထီယံ မလိုယူလာ သွော့နော။ ကိုကြီးသီး တွဲရှုကလိုလဲဉ်းနောဝ်ꩻ တဲ့ တွဲလဲဉ်း ကွို့ခန်နော။ မွေး၊ တွဲကျကျနောဝ်ꩻနော၊ တလာနောဝ်ꩻတဲ့ ဝီစီနောဝ်ꩻ ခွေတကျိုတဲ့ ဝီစီ အွဉ်ႏနရန်နော။ အဘူးနောဝ်ꩻ ဝိုခါ ကိုကြီးသီး ဝွေꩻနီ အမှတ်တရ အဝ်ႏစွုံ အခါ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻ အဘူး အတွဲမုဲင်ꩻ။ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻနေ ယိုခန်နောဝ်ꩻနော။ နောဝ်ꩻကိုနောဝ်ꩻတဲ့ မဉ်တွင်နောဝ်ꩻ ရှုကလိုလဲဉ်းကို အတွဲဗာႏနောဝ်ꩻတဲ့ ရှုကလိုလဲဉ်းတိတ်ကိုနောဝ်ꩻတဲ့ ဝီစီယိုနောဝ်ꩻ ထွာ တမုဲင်ꩻတန်နောဝ်ꩻ တွင်နောဝ်ꩻ ဝီစီနောဝ်ꩻ တွင်ခေတ်နောဝ်ꩻတဲ့ ကားဖုံႏတဲ့ အချောတန်နောဝ်ꩻ နစဲး ခဝ်ကူမတဲ့ ဣအာနောဝ်ꩻ ခေတ်ကားတရာနောဝ်ꩻနော။ တွင် ဝီစီကား ဟဲ့ဝေကားတဝေနောဝ်ꩻ ထွာ ကားဆရာႏ ဆရာႏမနောဝ်ꩻတဲ့ ထွာနဲ သီးကဟဲ့ဒါႏ ထန်းတုံးကီးယို။ ကား ဆရာႏ က ထန်းတုံးကီးနောဝ်ꩻတဲ့ ထွမ်ႏကားနောဝ်ꩻတဲ့ ထွာနဲ သွန်နီ ဆရာႏ ခွန်မောင်ဟိန်း ကျတွဲ အကတ ခွန်မောက်ကင်းနောဝ်ꩻတဲ့ သွန်ကျတွဲ။ ကင်း ကဖေႏတဆူႏနောဝ်ꩻက ဖေႏတဆူႏဖုံႏနောဝ်ꩻတဲ့ ထွာနဲ ဆူႏလဲဉ်း တဆူႏနောဝ်ꩻ ဖုံႏနောဝ်ꩻတဲ့ ထွာနဲနော။ ခွေမာꩻဖျာႏ။ ခွေမာꩻဖျာႏ နဝ်ꩻကျာꩻနဝ်ꩻ တဲ့တဲ့ ထွာနီသွန်ꩻသီးနောဝ်ꩻ၊ ထွာလိꩻအိုးကုံဖုံႏ၊ ထွာကျက်တွယ်ꩻကုံဖုံႏ၊ ထွာမန်းကျက်တွယ်ꩻကုံဖုံႏ တဲ့ ပေႏတောဝ်း ခင်ႏကနွောင်တွယ်ꩻ တဲ့ ဆွုနောဝ်ꩻ၊ ကတွယ်ꩻညီဗာႏ အာ ကဝွေꩻ တဲ့ အထဲနဝ်ꩻ တဲ့ ဆီကလိုလဲတိတ် ကတခွန် မွန်ကင်းကားဖုံႏ ထန်းတုံးကီးဖုံႏ တဲ့ ဝွေꩻသီးနဝ်ꩻ တဲ့ ရဲတသွူမူအာ မွေး။ အကတ်ဗာႏဒျာႏတမုဲင်ꩻ နာꩻ ပဗွူကဒေါ်နောဝ်ꩻ ကနေ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻတမုဲင်ꩻဒျာႏ ဆလန် ဝင်ꩻနီတက် ကျမ်း၊ ဝင်ꩻနီတက်ကျမ်း။ ဆလန် ဝင်ꩻနီတက်ကျမ်း နဝ်ꩻကိုꩻ အမှတ်တရ အဝ်ႏနေ အလင်ဝဲတာႏနဝ်ꩻ ကျင်ႏတွယ်ꩻတောဝ်း ဆရာ အလိုꩻအန်ကျောင်းကရူခါနောဝ်ꩻ အလိုꩻခရူမာꩻနွေးတောဝ်း နီတွယ်ꩻခါနဝ်ꩻတောဝ်း ကျောလွေꩻကျောက်တာႏကလူး နွေး နွေးလွေꩻကျောက်ကလူး ကျောင်းတာႏနောဝ်ꩻ သွံရက်ဗာႏတဒွုံ။ မဲ့မဲ့ အလိုꩻကလူးဆွာ။ အလိုꩻကလူးဆွာတဲ့ ကျောင်မာꩻတထူးနီတပုင် ထူးနီ အဝွေꩻနဝ်ꩻ တဲ့ဝွေꩻတောဝ်း လွေꩻသွူနောဝ်ꩻ ကျောင်ဝေင်ꩻနာꩻ တဲမ်ႏသာနာꩻ ထွာကျင်ႏကျင်ႏ ယိုနဝ်ꩻ ကလူးဆွာခါနဝ်ꩻ လိုꩻလဲဉ်းနေ လိုꩻတဒွုံနေ လိုꩻလဲဉ်း မလိုꩻလဲဉ်း အလိုꩻကတူးကျင်းခါနဝ်ꩻ အလိုꩻရိုက်လိုꩻခါနဝ်ꩻ ကလူး ဆွုနောဝ်ꩻ ထွုံရိုက်လိုꩻကျော ထွုံထွာအလိုꩻတခါ တလိုꩻကျောင်းနဝ်ꩻ ဆွုနောဝ်ꩻ ကျောင်မာꩻဒူနဝ်ꩻ အာနီမဲ့မဲ့ တဲ့သီးကတူးချီ အနီမဲ့မဲ့ ယာငါ။ ဆွုနောဝ်ꩻ မာꩻ အန်ကျောင်းယာနဝ်ꩻ တဲ့ ဗာႏကျောတဲ့ အနီတဲ့ ထာꩻမာꩻတဲ့ ပတွမ်ႏမူအဝ်ႏတာႏ ဆွုနောဝ်ꩻ ကျက်ဆီးကျေတာႏ ထွုံအလိုꩻလွဉ် ဆွု အရပ် ဆွုနောဝ်ꩻ အလိုꩻသွန်ꩻနောဝ်ꩻ။ အလိုꩻသွန်ꩻနဝ်ꩻ ပညာႏတမုဲင်ꩻနေ တသီးသာထဲအောင်နေ နဝ်ꩻကဲနောဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻကဲ နဝ်ꩻနဝ်ꩻရီ နဝ်ꩻနဝ်ꩻတမုဲင်ꩻနေ သွန်ꩻပညာႏနဝ်ꩻ ထန်းဝိုင်း။ ထန်းဝိုင်း။ ထန်းဝိုင်း အမာꩻ အမာꩻ နယသောစီနေ ထန်းဝိုင်း နယသော ထန်းဝိုင်း။ ထန်းဝိုင်း တွမ်ႏနတနာ ဝွေꩻကတွယ်ꩻဒွုမ်နေ။ နတွယ်ꩻလိုက်ဒျာႏနောဝ်ꩻ။ ထွာနီမာꩻတဲ့ အတွမ်ႏနဝ်ꩻပေႏနာꩻတဲ့ အခေတ်နဝ်ꩻအဝ်ႏ ဆွုနောဝ်ꩻ နမီနဝ်ꩻ ယိုကာတဲ့ အခေတ်ကျီနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏတဲ့ ရဲတသွူဖီသာ ပအဝ်ႏတလူ အဝ်ႏတလူ။ နဝ်ꩻက ကိုကျော်ဝင်း တွမ်ႏ ဝွေꩻကမနဲ အာတဲ့ နုနေနောဝ်ꩻ၊ အာတဲ့။ အာတဲ့။ ဆလန် တွယ်ꩻလင်း နဲ တဝွေꩻ ပို့တွယ်ꩻဆလန်တဲ့ ပေါ့စုတဲ့ ယမုဖိုးအေးနဝ်ꩻနောဝ်ꩻ၊ တွယ်ꩻဝင်း တွယ်ꩻ။ တွမ်ႏနဝ်ꩻ ဝွေꩻခွန်မောင်ကျော်တမူတဲ့။ အခိန်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ မတဲ့ အဝ်ႏတမျိုꩻ ဝွေꩻခွန်မောင်ဖန်၊ ဝွေꩻခွန်ဆန်မင်း၊ ခွန်အောင်လင်း။ ခွန်အောင်လင်း၊ နေလင်းနောဝ်ꩻ။ ရိုမေလွေꩻနောဝ်ꩻ ယိုနဝ်ꩻတဲ့ လွေꩻထီရိုင်တဲ့ဟောင်းနေ။ ထီရိုင်မွေး။ ဆမ်လွေꩻ အနီလွေꩻဗာႏတဲ့ အခိန်ႏနဝ်ꩻနဝ်ꩻ ဆမ်လင်လစ်လွေꩻဗာႏနေ ဆမ်ရပ်တမီး ဆိုးနီဆမ်လွေꩻထွာတောဝ်း ဝွေꩻခွန်မောင်ဖန်၊ ဝွေꩻခွန်အောင်လင်း နမ်ခွန်နေလင်း။ နာꩻလွေꩻဟဲ့ꩻယံ ဦးတန်းလွေ၊ အီအောင်တဘီနော်။ ဝွေꩻချီပါပါလင်လန်တာ လာတမင်အောင်လင်း တနေလင်း အောင်ခိင်း တနေဆိုးနော်။ ကိုကြီးကဲ မင်ရံနော်နဲ။ မင်ရံတဲ့ ခွန်အောင်မဲတဲ့၊ ပင်းလဲင်တဲ့ မင်ရံ ခွန်အောင်မဲတဲ့ မာꩻတအိုင်အောင်မဲတဲ့၊ ကီမကောင်းလ မကောင်းတဲ့ အခါမတဝါတဲ့ ငါစုတ်ဖျုပ်တော့ ခွန်အောင်မဲ။ မဲဖန်ပေအီ ခွန်စောင်းဝဲင်း။ စောင်းဝဲင်းနဝ်ꩻ နမ်တနမ်ဖန်တဲ့ နမ်ကျုပ်ခဲ။ မွေးနော်။ လွိုက်ယံသူနော်၊ အမိဉ်ꩻတဖြုံႏယို ဖန်ယူတဲ့ ထွန်းနမဲဖေးက အဝ်ႏဗာႏ ဝင်ꩻဖြုံႏလောင်း။ မွေး မွေး။ ဟဲ့ꩻပုင်ယူကျာသူနော်၊ ပဟဲ့ꩻမီးယပ်ယိပ်တဲ့ အဝ်ႏတဝင်ꩻဖြုံႏမို့န ဟဲ့ꩻယပ်။ မွေး မွေး။ အဝ်ႏတွင်းနဲ။ လင်တွဲခမ်းတိုဝ် ဝင်ꩻလူခမ်းတိုဝ် ဝင်ꩻတလူပ်တန်ဆာ။ မွေး။ တွင်းနလတာ ဟမ်အိုကျာ ကီးတဝ်တဒို။ မွေး မွေး။ တဝွေꩻခွန်မောင် တွဲခမ်းတနာ တထီယွန်းကလး တိုဝ်ဟောင်းသနဲ၊ ထီရိုင် အိုထီ ထီရိုင်ထဲဒုံနဲ တွင်းနလတာ ထီရိုင် ထီတိုဝ် မွေးတနဲ။ အီ ဝွေꩻဖြာꩻနဝ်ꩻတနာ အီယမ်မဖိုးအီခန်၊ အီယမ်မဖိုးအီခန် တလွေꩻမော့ခမ်း ဖိုးအီတပူမ်သူနော်။ ပနာအီအို ဖိုးအီအို မော့ခါလဲ မော့ခါ သမ်တွဲကျိုန်တာ တွင်းတလူပ်သကျာ ထိုင်မော့ကျိုန်တာ သမ်တွဲကျိုန်တာ လွေꩻတွဲခနဲလင် ကျိုထိုင်လွဉ် ထွားကဖိုးအီပူမ်ထီဒုံး ဝင်ꩻလူတူလဲ အတသီးနဲ။ ဝင်ꩻခမ်းတိုဝ်တနာ ဝင်ꩻလွေꩻတနာ တန် ဘူနဲ ဘူနဲ ဘီနိုနဲ ဝင်ꩻကွီးနဲ ကျုံနဲ သွီးယာ ဝင်ꩻလဲသကျာကို ဝင်ꩻမော့ ဖိုးအီပူမ် မတသီးနဲ။ ဆဲနဲ ဝင်ꩻသော့သော့ကျာ ဝင်ꩻတလူပ်သာနော်နဲ ဝင်ꩻအလူဟမ်ဆာ။ အီထိုမ်တနီနာ ဖဲယိုတဲ့ ဖိုဖိုမီးဖုံဖုံတဲ့ ဒုံကရံခါ ကျိုနတဲ့ အလူသာတဲ့ အီတဲ့ လူတဂုလမ်းကိုလူတဲ့ ရပ်ကွာသူနော်။ ဝင်ꩻသုနေကွာ မလိုမီနဲ နီကဲကွန် ဖိုးအီအိုကျာတဲ့ ကီကုတ် အပေပေလဲင်သာ သော့သာမီးတနာ လကျုကျုသူနော်။ တိုသူတနာတဲ့ သဲထီသမ်တွဲ ကျိုနတဲ့ ကျိုထိုင်လွဉ် ထွားကနဲ ကဲဒီးခရုံလွဉ် လူတူလဲ ကျိုထိုင်ခွဲ ဝင်ꩻနအို ဝင်ꩻလဲင်ကွီး ဝင်ꩻငါင်တိုဝ်လဲနဲ ဘီနိုဘီနဲ စံတရတ်နဲကျာ တဲ့ ဝင်ꩻတွမ်သို ဖိုးအီအို ဝင်ꩻတလူပ်သကျာသူနော်။ ဝင်ꩻတတဲအနဝ် ဝင်ꩻထိုမ်ခမ်းဆာသူနော်။ မပမော့ ဖိုးအီကျို မထိုမ်ဘယံနဲ ဘီထိုမ်ယံဗာႏ ဖိုးအီပူမ်တမ်နဲ ဝွေꩻဘဲင်းဘီနီနဲ ဘဲင်းယံ မတွဲဘဲင်းလူ ငါင်ခါတလဲ။ ဝင်ꩻတလူပ်သကျာ ဖိုးအီခရုနာ အီခရုနဲ ဝ်နဲနော်။ လက အခွေးပေါင်အာတက မာꩻယို ကိုကြီး။ ခွေးပေါင် တလူတွမ်တမ်နဲနော်၊ အနီသုးလိုလဲနဲ တဲဒီးကန နုတ်ခွေးကျာ အတယုအလင်လိင်ဘီနဲကျာ တအီအဝ်ႏတသေရပ်။ တသေ။ သေကျာ။ ဆလန်တွဲဘီနဲတဲ့ ဆလန်တွဲဘီနဲ ဝွေꩻခွန်မောင်ဘီနဲ နီပုက်ဘီသူနော်၊ နီခွေးဘီ တပါလ ဝွေꩻသီးဖုံႏ အတဒဲနော်။ ဆလန်တဲ့ ဆလန်အတလဖုံႏတဲ့ အီတဲမာꩻ နီသုမ်ဗာႏဘီနဲ နီနဲ။ မွေး။ ကဲနအတယုသူနော် အီတနဲနော်။ ပီနာ ကဖုံးလဲင်ကန ဖန်မီမုံဖန်ဒီး ကစီဒီစဲ ဖုံးထဲမန်မုံဒီး တီလ့တီဖုံးနော်။ တကူကီနာ လွင်တဒီး တမာꩻယို စောင်းဝဲင်း အဝဲင်းကလင်ကနော် တွဲတဒီးနော်။ ဆန်ခွါနဲ ဒီးနုပညာသား တယပ်ဒွေနဲ ယူပရက ပရိတ်သတ် အကျူမ်စနော်။ မွေး။ ပရိတ်သတ် အကျူမ်ကဒီး အယပ်အယိုဝ်တဲ့ ဝင်ꩻတသေတဝ်းစနော်။ ဘို့နဲ ဝင်ꩻကပါ ဘို့လူငါစနဲ အိုင်ဗာႏထန်ႏပေအ အိုင်ဗာႏထန်ႏပေအ မီနုပါဗာႏနယပ် တတဲမာꩻစနော်။ မီနုယပ် မီနုပါ တနတဒါႏတဝ်း ထွာတထဲင်ပါစနော်။ အိုင်အထန်ႏလဗာႏ ဝွေꩻဖန်တူယိုနာတဲ့ ဝင်ꩻအဗာႏဝွေꩻဖန် တိုနဲ စီစ့ နုပညာသားတဲ့ အခွဲးကျူမ်တဗာႏစနော်။ နဲ ဝွေꩻဖြာꩻ စောင်းဝဲင်းလ သမ်ထီအ တတွဲတယုဖုံႏ တလီခွဲးက ဘိုကိုတဖြာꩻဘီနဲတဲ့ ဝင်ꩻငေါရီစနဲနော်။ ဝင်ꩻငေါရီတဲ့ အမွေးတဲ့ တဝွေꩻနရူပီတမာꩻ ဝွေꩻဖြာꩻ စောင်းဝဲင်း နီတထွာတသေ ဝွေꩻဖြာꩻ စောင်းဝဲင်း စံဟးတခွေးတဲ့ တယုမွေးယံထာ ယိုတလဲနော်။ တဲထဲဗာႏ ကျီနာဖဲကတယု တသကာ လုံလုံနလာတနဲစနော်။ အီတဝွေꩻဖြာꩻတဲ့ ကတူခီတပါမ်စနော်။ အိုထာယိုကျာ တဲထဲဗာႏအနာ အီတယုဗာႏနာ ခွေးကတာလညို ခွေးကထွာလသကာနာ အီဖုတဒိစနော်။ မီစတာဘင်းစမဲ့တဲ့ အလိန်လိန်ကျီနာတဲ့ အီတဝ်းစနော်။ နဝင်ꩻအပင်းတို အကုဒုံ တရူအယို ပူလီဟီးနာတဲ့ စောင်းဝဲင်း ကထွာဗာႏ နုပညာတဖျာကိုနဝ်ꩻတဲ့ ပိုလီစီတဲ့ပါ ဆိုမှ စောင်းဝဲင်းတဲ့ ထွာနုပညာသား၊ ပိုလီကရီနတဲ့ မင်းတဲ့ တအီတယို့ပါ တခွေလုံးလုံး တဲထဲပါနာန တဲ့အဲန်သာ တဖုပေ အနေထချစ်ကူ မင်းဖြောင်း ထတယို့ မင်းအောင်ချင်းကျိုးဒါႏ တဲထဲပါအနာ မင်းဖြောင်းဒါႏတဲ့ ဖေႏလို့ မင်းဖြောင်း စောင်းဝဲင်း ဟဲ့။ စောင်းဝဲင်း ဘုံကျောင်းပေ ဦးနေတော့ တနည်းမျိုး အီဒါႏနေ ဝွေꩻဖြာꩻနေ တဒါႏတဝ်း၊ ဝွေꩻဖြာꩻတဲ့ အရန်နေတော့ ဝွေꩻဖြာꩻ တဒါႏတဝ်း နေမှာ ဖုပေကြီး ရီခန်းတမမိုင်တဲ့ ပတဲထဲပါနာ အတယို့ပါနော်၊ အတယို့တာ နုပညာနော် ဖုပေ အဖုပေတဲ့ သေတရီပါတဲ့ ဖုပေတုံရီတဲ့ ဝွေꩻဖြာꩻ စောင်းဝဲင်း ယူယပ်မို့ယန်တာ တဒါႏတဝ်း။ ကျွန်နေ ထဒါႏအဝ်ႏတရုံး ပတဲထဲပါအနာ ဖေကတယို့ တကောက်ရုံးနော်။ အဝ်ႏတာ ဖုပေ မမိုင်ကတဲ့ လို့တာ အဝ်ႏတပါ တဝင်ꩻအကရီပါတဲ့နော် တဲ့ အဝ်ႏဒဲနေနေသုနော်၊ အဝ်ႏဒဲနေမနဲ့ တအိုးနီန မုနီမကဲန ဝင်ꩻငါ ဝင်ꩻကတယုပနီန အတုသာတဝ်း အတုတုသာတရုန အမိဉ်ꩻငါ ထင်းထင်းကဒုန သမ်အဝ်ႏတရုံး။ စီနမင်လာနီနော် အမင်စေးဒဲ အယပ်ပခိုင်တဲ တဲပါနာ တဲမတယုတဝ်း၊ အမင်စေးစီနော်တဲ့ အောင်တရီငါတ သွူနောဝ်ꩻ၊ နီမမိုင်တဲ့ အဝ်ႏတော့ပဒဲ နီပရိသတ် နီသွူနောဝ်ꩻ၊ ပေကညံလိုတဲ့ပါပါ အကျိုးချမှုတဲ့ ပေါ်ရန်လိုပါနီနော် သွူနောဝ်ꩻ၊ အလင်းလေးတဲ့ ခွေကျုံကျင်းတဲ့ အဝ်ႏဒဲနီ။ တမင်လာနေ ဝစီကကွီတဲ့ ရင်းညံ့ညံ့ သွူနောဝ်ꩻ၊ အတယုတဝ်းတဲ့ အတယုတဝ်း၊ တယုနာ အယပ်လဲဝံ အတယုနာ ယပ်လဲဝံ၊ ညလင်းလင်းနာ လွေယို လွေနာ ကွီနီ ပေဘဲထတယုမနီ ဆိုမမတဘမ အတလာတ သွူနောဝ်ꩻ၊ နလူကဒိုတယု တသးမို့တဲ့ အဘော်ဒဲ အလာတဝ်း အယပ်သုတ်နနာ သွူနောဝ်ꩻ။ ထွာကဲလုတမုန်ကိုတ အကွေတလု လိုꩻတယုတမွေးတဘနဲ သွူနောဝ်ꩻ၊ ထွာတမုန်တန် သွူနောဝ်ꩻ၊ စောင်းဝဲင်းယို လိုꩻတယုတမွေးတနာ ဝံမနီ မတယုလိုတနဲ ထတယုလုတပိုတ သွူနောဝ်ꩻ၊ ထွာကဲရုပ်နန့ ယဲက်ဖို့ဒဲတမုန်နန့ ထွာကဲ ခွေ လိုꩻတယုတမွေးတဘနဲ ပါတီလိုမ ပါတယုလဲ ဘုနမတနဲ အတယုဖေမနဲ သွူနောဝ်ꩻ။ အလဲန ထွာကဲတမုန်တနမ်ထွာ ခွေယိုန လိုꩻတယုတမွေးန ထွာနတ ဝါသအတယုန့ ယူဖြောင်းတဝ်း သွူနောဝ်ꩻ၊ ဝါသအတယုဒဲ။ အထီးခါနမ်နတဲ အထီးတောင်ပလဲန် အခွေကို စကားခါနဝ်ꩻပ့မ ကိုကြီးနော် မတယုခါနဝ်ꩻ ထပ်ပေါ်ထီးမဲခါလဲ ယူလာလေခါ ပဲခါနဝ်ꩻ။ အလၢနီနဝ်ꩻ သွူနောဝ်ꩻ၊ ယူပဒဲနီနဝ်ꩻ သွူ၊ ထွာကဲနမ် မအဘိုင် အဘိုင်လဲမွေချံနော် ခါအီမတ သွူနောဝ်ꩻ၊ အဘိုင်လဲမွေချံ နောင်တောင် သွူနောဝ်ꩻ၊ ချံသရာအောင်ခင် ချံသရာဘုတ်ကကူတနော် ဘိုင်လဲကွည အဘိုင် ထန်းစင်ခင်တဲ့ နဲမွေချံကအီ ဘိုင်ပေဒကီ ထန်းစင်သ သွူနောဝ်ꩻ။ အရူပီန့မနဲတဲ့ ကလူင်စောင်းဝဲင်း ကျူမင်းထန်းစင်နမဲ ခွေတကုတ်ကုတ်လာတနော် မွေးတို့ချံ ထမီးဘွေ ပအိုဝ်ႏချံမဲ ပချံစီယုန်တငါဒါတာ နော် အိုင်လေရူတသ သွူနောဝ်ꩻ၊ အရူနီနဝ်ꩻ သွူနောဝ်ꩻ၊ နဲဒဲ ဝံသ သွူနောဝ်ꩻ၊ အကျူအီတဝ်းတို သွူနောဝ်ꩻ၊ အသတုံထီတို အတုံထီကျဲဒဲ အတယုအထီတို အတယုကိုဒဲ ငါအီတို လဒဲ ဘွေတိုသုမဲ အိုင်တကုတ်ကုတ်ဖေ သွူနောဝ်ꩻ၊ အနဒဲ ဘိုင်ထုဒဲ မ့ၢ်တုံသောမ်သန့ ဘိုင်မို့လဲ နုတ်နီ နီတချီန မ့ၢ်တုံသောမ် အခါလဲကိုဒဲ ပတကားဖုံးလွန်လေ ပတကားထီငါ အဘိုင်လဲကျောင်းသင်ကန်းဒဲ အလိုပီခနဲ ဖြုံးဘုံငါခနဲ သွူနောဝ်ꩻ၊ ဘိုင်လဲမွေချံဒဲ အိုင်ဒဲရူဝံသငါဒဲ။ တိုင်ပင်ကဝဲမွေဟကို အတုံသောမ်မလာနီန နုတ်နီရူမ မဲခင်ချီ ခဲငါတဘွေသရတို အဝေဘုန်း နောင်တောင်ယိုခါ ဝေဘွေပ့နတဲ နီဘွေစီန တုံမုန်သောမ်မဲ ချံစောင်းဝဲင်းန ကျူမဲ စီယုန်တငါဒါတဝ်း၊ အိုင်စီယုဝံ အလိုလဲဒဲ ဝံအတယုဒဲ ကျူလွေတပူလိုမဲ ဝံမ့ၢ်တယုမဲ ကျူမဲ အတန်းတေတဝ်း သွူနောဝ်ꩻ။ နီမမိုင်တဲ တုံမုန်ဒုံကျူဘ ပချံလိုန ဟါမဝါ အတုံလဲနဲ အလိုမ်ကိုမ်နဲ သွူနောဝ်ꩻ၊ ဝံယတုံဘတသောမ်နဝံ အဘိုင်လဲသကနဲ အတယုဒဲ သွူနောဝ်ꩻ။ ဝံယသုံသောမ်နဝ်ꩻ ကသုံပါလမ် အကနီလမ်သွူ၊ ပချံလင် အိုင်ထေတဘုံတဝ်း။ အတယု။ အတယုငါဒဲ။ န့န မအိုင်ဒဲရူတသ သွူနောဝ်ꩻ၊ သန့န အတယုလဲနဲ ချံမတဝ်း သွူနောဝ်ꩻ၊ န့န အနုပညာဒဲတဲ မင်းခါန အတလိုဒါတသနဲ။ မမနဲ ဟန်ႏစနီꩻယို တကတားလဲ အွန်သးချွါချွါ ကဖြေဖေႏဒါ ထွာဒန်ဆန်ဝီတန် ခွန်စောင်းဝဲင်း ဒန်ဆန်စီ နီခေတ် ပရိုဒတ်ရှင်း အကျိုး တောင်ယံ ပရိသတ် ခွန်ဟောက် ကေကျူတန်းငါ နီသတ်ငါ။ နီမနဲဒဲ ကလါကဒိုဖေႏငေါ် ကေကျူတန်းပ့နတဲ မ့ၢ်ဒဲရင်းငေါ် တောင်ပလန် သွူနောဝ်ꩻ၊ ပိုလီစီ နီခေတ်သး အကျိုးပ့တဲ ဟန်ႏနီꩻန ထွာနဲ ရေမိုးတဲ့ပါပါတဲ့ ဖူကျုံးတဲ့ပါပါတဲ့ စပ်ပန်ဟွန်းရီတောင်း ခွေသွန်စောင်းဝဲင်း သွူနောဝ်ꩻ။ ခွေသွန်စောင်းဝဲင်း ဘိန်းအဟွန်း မဝါစဲမိုဝ်းငဲးဘိန်း အိုင်ဒီးဘ စင်မိုဝ်းကလးဘိယို သွူနောဝ်ꩻ။ အိုင်အတိုင်ပင်လဝ်ဝွင်ဘိတဲ့ နံမံးမံးတဲ့ သမ်ဖျော်ကျားကနဲတဲ့ ခွံလါဘိတဲ့ ဒီးဘစဲန်စဲန် အပျဲ့အကျုံးတာ အဘို့တာနဲ ဝေးစံယို သွူနောဝ်ꩻ။ အိုင်ဒီးစင်မိုဝ်းကလး တမဝါဘိတဲ့ ဖျော်ကျားဘိတဲ့ နံမံးမံးတဲ့ ခွဲအကျုံး ခွံလါဘိယိုန တမင်တောင်ပလန်ချီချီ သွူနောဝ်ꩻ။ သမ်ကောန်တော့ဒီး တေအိုဒီး အီလိုင်ကင်းဒီး သမ်မွေးတလူမ် သမ်ခွါတဖဲ နဝ်ꩻဘိတဲ့ စံနာဘဲ သွူနောဝ်ꩻ။ နံမံးမံးတဲ့ အနုပညာစလောင်းတဲ့ သရာစောင်းဝဲင်းတဲ့ ခွင့်ကနုံ အရပ်ဖဲ အသဲမ်ဖဲ စ့ၢ်နော်တဲ့ အကွမ်စံလွေစုစုဒီး သွူနောဝ်ꩻ။ စံမ့ၢ်စ့ၢ် အပုင်းချောင်းဖဲဘိတဲ့ မင်းအဝ်ႏကျင်းကျားဒါ မင်းအလိုအပ်ဒါ အဖဲမံးတရား ပိုလီ အဖဲမံးတဲ့ မင်းအလိုကျင်းကျားဒါတဲ့ နုံရာနတဲ့ အပုင်းချောင်းနေကဒဲ စ့ၢ် သွူနောဝ်ꩻ။ တမံးနဲယိုခါတဲ့ အပုင်းချောင်းဖဲဘိနော်တဲ့ ရိုက်တသွူမူန အပှၤအဝ်ႏတလူမ် အဝ်ႏသူဒီး ပထံဗာတဝ်းဒီး အထံအါသူဒီး ကျောင်းညာဘိ တမံးဘိ စ့ၢ်စ့ၢ်ဘိနော်တဲ့ အရိုက်တသွူဘိ စ့ၢ်စ့ၢ် သွူနောဝ်ꩻ။ မ့ၢ်အသဲမ်အရပ်ဘိတဲ့ ခွင့်ကဒါဘိနော်တဲ့ ပိုလီဖိမင်းထလွန်ဘိနော်တဲ့ ကျိုးစားတဲ့ဘိဒီးနမ့ၢ် ပိုလီခေတ်လခုံးစုပ်တစပုံ အမူးတနာ ခိုးတနာ ဖဲပုံကျုံး ခမ်းကိုခမ်းထမ်း နေစွမ်းစည်း ပအိုဝ်ႏအတာ ပနေကယံ ပနေကယင်း ပေါ်ပလေနော်တဲ့ စထပ်ကိုင်မွန်း ထမတဘါတဲ့ ပရိသတ်ဖိ ကလခမ်းလော့နော်တဲ့ ရန်ဘါကွေးကွေး သွူနောဝ်ꩻ။ ရန်ဘါ ညါပဖျါတဲ့ အပါရမီမင်းပါတဲ့ တပုက နီပုကတဲ့ အောင်းကနဲ အပါရမီကနန်ပါစတဲ့ လီငါစုပုက မအောင်းတဲ့ အဝ်ႏတဲ့ စမီဝင်းစတဲ့ နံမံးနဲတဲ့ နမ်းတားတဲ့ပါပါ စ့ၢ်ခိလူမျိုးသားတားတဲ့ပါပါ အနုပညာတဘါယိုနော်တဲ့ အရဲအကမ်းန အာငါ ဖဲအမူးတဲ့ အာငါ စ့ၢ်နော်စ့ၢ်တဲ့ မ့ၢ်ကျိုးစားထဲင်ထဲင်ဝွင် စ့ၢ်နော် သွူနောဝ်ꩻ။ မ့ၢ်အထွာဒီး သရာစံ နီခေတ် အကျုံစ့ၢ်ဖုံ ကလင်ဒွဲရီဘါ ကသွန်တဲ့ ကဲစူတင်မွေးတဲ့ နီကတိုတင် နီကတင်ထူပ် နီကအိုင်မွဲထဲင်ထဲင် သွူနောဝ်ꩻ။ ကဲစူတင်ငါနော်။